U de a live. Wa kon seefi, 200 sama u de kaba. Taki wa kon seefi, 200 sama kaba. Wan kon yee lo taki de, ma. 142, no. Wan channel live, Wi Lutu Media. Okay, okay, i seefi sabi kaba. U taki a tuu enke fa a de, u sa taki den sani ya e attirer u fu. Bika fu san we du a ini Wi Lutu Media ya so, a ná e attirer u so, ma u taki u big up a sani na wi media enke fa u sabi, na wi sani, na ala wi sani. Welcome, Wi Lutu Media, fa i wani, mi hope taki ala sama e meke en moi, i seefi sabi kaba taki u teke en pikinso lati. San meke u teke en pikinso lati, ná anga wani meke u teke en pikinso lati. I seefi sabi kaba taki nownow Wi Lutu Media, efi i sabi, na a se fu Dan, fa den e kai en, Kondee, u de na a se fu Da Sola Kondee. Na u kon misi a yuu, te u taki u misi a yuu, na i seefi sabi taki a yuu misi, a yuu vraiment misi, fegete taki a yuu kengi na Europa. I seefi sabi den sani de, donc na u akisi paadon fu a pisi na ape. I seefi sabi taki, waaw, u gwe gaw, i si taki den sani ya so e attirer wi fu, ma a de fanowdu, bika sondee wi, Wi Lutu Media ná e daai enke fa u be sabi kaba. Na we gi u daa fu dati, ma i seefi sabi, Wi Lutu Media na ala sani, ai, dati o taki u abi émission den taa dei tu. Ma ala fasi, ma mandi den sama san u wani, a dati u mu kon luku, bika a sani na wi na a taanga. Ete wan leisi enke fa mi e taigi u taki, a wi na a taanga fu Wi Lutu Media, sondee wi u ná e existe, sondee wi Wi Lutu Media de next, na wi na a taanga. Welcome, WLT Media, u seefi sabi kaba taki we tyai en gwe moo faawe. A sani dati tide special, suma na yu, sama na yu, den sani mi o taki, suma na yu. Wat is, so den Ingi, fa den e kai en, mi o taki, fa den Ingiisiman o taki, na wa suku fu taki ala détail tide, tide détail échappé mi. Ma welcome, WLT Media, enke fa u sabi, a sani ná taa sama moo enke Sougaina. Dati o taki u seefi sabi kaba taki we paati en gwe moo faawe. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, u lati pikinso, ma i seefi sabi taki ai gwe anga langa ete, ai gwe anga langa. Yu anga yu, sa e teke a vibes, sa e kipi mi da vibes, sa e fii mi da vibes, dati o taki e paati en fu a gwe na ala kondee, kondee, kondee. Bika a di yu o paati en, ne meke a gwe faawe. Ete wan leisi, WLT Media, dati o taki u buuya yu, ma ai gwe anga langa. Dati o taki tide a taki na a poku a buuya yu, taki a sama e koli sama o. Yes, WLT Media, ai gwe, a wi sani, na fu ala wi, e paati en, meke a gwe faawe. moo faawe. Ete wan leisi enke fa u be taigi u, na wi anga yu, a yu anga wi, na ala wi, ala wi, ala wi, ala wi. U teke yu special big up a sani, da Sugar in live a ini WLTV, ya u seefi si kaba, taampu na ape. Fa a sidon fi en ya, anga en gaan moi kololu wi. Teke wan special big up, ala den sama sa e suivi tide ya. Ala den sama di hali kon fu kon teke a live ya. Ala den sama di e paati, bika sondee fegete paati en fu a gwe moo faawe. Wi Lutu Media, Wi Lutu Media, na wi anga yu. Sondee fegete, we bigin taigi den règle, a kengi, dati wani taki te u tyai wan invité kon, we akisi ala sama fu lesipeki en. Yu anga yu di o bigin kosi efu taki wan sani di u si taki ná e go na a se, u sabi kaba taki bloqué. Wo bloqué yu, en di wo bloqué yu, a kan taki ya kon ya so moo, kande yo créer wan taa compte, ma wo bloqué yu ete wan leisi. We repeat again. We taigi baka, yu anga yu di o taki wan sani di ná e go na a se, bika taki lesipeki mu de a ini ala san we du. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Ete wan leisi, we taigi taki lesipeki ala sama. Lesipeki ala den sama di de ya so, ala den sama di e kon luku wi. Dati wani taki te u tyai wan sama kon ya so, we begi u taki fu lesipeki en. Efu ya wani lesipeki en, da we taigi taki, okay, kande den de ya so, kande i mu go koo yu ede eifo, da wo bloqué yu. Ete wan leisi, a tapu wi, a tapu wi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Fa i go, bonsoir. Ete wan leisi, ete wan leisi, ete wan leisi, we taigi baka, we repeat again, dati wani taki yu anga yu, sabi san yo taki, sabi san yo sikiifi, bika a kan taki i kisi wan pikin blocage, dati wani taki wo bloqué yu. Ete wan leisi, dati wani taki ya o taki wan sani, efu yo sikiifi wan sani ná o go na a se, na wo bloqué yu, bika na so, dati wani taki we lesipeki ala sama, bika na omen sama u sa kai kon ya so, ma den ná e wani kon, dati wani taki den sama di e teke den ten fu kon, kon na a Media, dati wani taki kon na a sani fu u, bika na ala wi sani, da we begi taki, lesipeki a sama di kon ya. Ete wan leisi i kan taki i kisi wan bloqué, di seefi yo dyombo taki u bloqué, a dyombo, da dyombo, dyombo, te ya i si se moo u bloqué. Live WLT Media, kon go anga langa, kon go anga langa, kon go anga langa. Wi Lutu Media, bonsoir, a tapu wi, let's go. Baka a boi a da daai, ai daai so. A tu leki da a si a pe den bari kan taki, eh, den kai wan tu sama. A so a boi de pikin boi kaba. Sa fu a taki kiki na. Gudu a gudu, ma we libi. We go mi anga te, ma we ná e stay libi. Denki den, bika soso jealousy, jealousy. Tranga te a mi enemy. Lolo taki wo fende mi. Jealousy, soso enemy. Jealousy, jealousy. Tranga te a mi enemy. Lolo taki wo fende mi. Soso jealousy, den lontu mi. Una fu sape mi e tan, sape mi e tan. Mi si a osu fu mi a great, ma mi á wani teke kans. Wani teke kans. Si mi anga mi ede, den wani sabi fa mi e tyan, den wani sabi pe mi e shop anga sabi san mi e nyan. Na i pee anga, ma cheki mati fu beli anga kasi. Ala tan na i pee anga kasi. Gadu di ai sei na i lasi. Mati na i stop beli doo i fi fake kai lasi, tyo kwala na nyun sani. Mati no bun ye. Mati no bun ye. Uka dya ini wan tin mati san na i go ya show mi fu den moo dya beri. Efen taka boi buler man. Sabi toch. Jesus. Soso jealousy, jealousy. Tranga te a mi enemy. Lolo taki wo fende mi. Jealousy, soso enemy. Jealousy, jealousy. Tranga te a mi enemy. Lolo taki wo fende mi. Soso jealousy. Den wan de wan man dya bi story di e libi. Den go maiki fika enke bowtu anga kini. Den kosa neke enke bowtu anga di fi den mi a di. Na i switi enke sawtu anga fisi. Be sa wan go enke Gadu, mi e confuse fa weti. Mi wani sabi a tu we fu den kiya anga wipi. Mi wani fika san fu mi a baka fu we denki te mi a de ya bika baka boi fu mi a panga di mi. Legacy fu mi enke du fu den kuli. Den fika singi gi mi a baka enke wisi. We feti a mani ko fesa enke wisi. Ki ala yun ne dya ini u bek na enke we si mi. Gudu a gudu, ma we libi. We go mi anga te, ma we ná e stay libi. Denki den, bika soso jealousy, jealousy. Tranga te a mi enemy. Lolo taki wo fende mi. Jealousy, soso enemy. Jealousy, jealousy. Force à la belle. Tranga te a mi enemy. Lolo taki wo fende mi. Soso jealousy, Okay, okay, donc. Mansa, Younger, Tower. Lucky, lucky, lucky. Bonsoir. Bonsoir, ete wan leisi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Sougaina, mi taki kon luku fu den e aliki. Sougaina, taki go a yu mic. Ok, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, enke fa u be sabi, dati wani taki u doo neen kaba. U doo neen, u doo neen, dati wani taki bonsoir. Fa i go, yu anga yu, yu di e aliki Wi Lutu Media. Mi howpu taki yu e meke en moi, ala sama e meke en moi. Wow. Nownow u de a plus de 100 sama e luku a YouTube, kon luku Facebook, omen sama e luku wi. Dati wani taki yu e si taki ai go anga fesi. En den sama di á be sabi, dati wani taki Sougaina, taki go na a mic, bonsoir. Bonsoir tout le monde. Taki moo taanga. A tapu ala sama di e luku a live ya so. Ok, dati wani taki den sama di á be sabi, di welcome, di e kon si a moi sisa ya so. A so a nen de e kai? Sougaina. Sougaina, enke fa den e yee, Sougaina. Na i tuutuu nen efu na a komodo nen? A mi tuutuu nen. Sougaina? Wow, a nen fi i moi. Ok, dati wani taki nownow u de a plus de, wow. Facebook u de a plus de 300 sama, YouTube u de a plus de 500 et quelques, donc u de a ini 1000 sama. Wi Lutu Media, fa i go anga u? A tapu alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, san e teke u live. Dati wani taki u de anga, fa a sa den e kai, Sougaina kaba. Sougaina, mi taigi i taki efi i e luku a sani de, yo buuya. So, i mu hali a mic kon a i mofu, i taki mofu go. Ok, dati wani taki nownow so, ete wan leisi, tide na a dei fu 31 dei fu dii mun fu bakaa yali 2022, u de ya a ini a programa Sama na Yu anga, fa den sama e kai en, Sougaina. Alikiman, est-ce que u e yee mi bun, u e yee Sougaina bun? Dati wani taki Sougaina, taki u e yee, fu den sama yee yu baka. Est-ce que u e yee mi bun? Taki pikinso taanga, est-ce que u e yee bun? Est-ce que u e yee mi bun? Ok, fa i e pee, enke a maki wan mila. Ok, dati wani taki tide Sougaina, u de ya so fu sabi sama na yu, bika miseefi mi e si Sougaina, ma tide na a dei mi wani leli sabi sama na Sougaina. Sougaina, sama na yu a ini a tuutuu? Dati wani taki ya fu pe, omen yali i abi, san i e du a ini libi, wan fini fu sama a yu, dati wani taki fa i e go, sama na yu. Mi a Sougaina leti enke fa u e yee. Taki go na a mic. Kon a leti, bika mi saki wan dei, voilà. Oui, mi a Sougaina leti enke fa u e yee, mi abi 30 ans. 30 yali. Mi abi 30 yali. Taki taanga, bika den sama ná e yee. Bon, efu mi taki, mi a Sougaina leti enke fa u e yee, mi abi 30 jaar. Mi a chef d'entreprise. Et voilà. Mi e seli nyan, mi e seli koosi, voilà. Heb je al Nederlands praten? Nee hoor. Nee hoor? Ok. En de ki we taki Nederlands. English i e taki? You speak English? A little. A little? Ok, ok. Yeah, yes, I speak a little English, a few English, you know that? Ok, yes. Ok, dati wani taki u seefi seefi, sowtu kondee sama? Mi a Keementi sama. Keementi? Ya. O, na kande mi anga i a famii, mi abi sama na ape. Leti a Manyondo, Manyondo, i sama Manyondo? Manyondo, seefi Manyondo sama. Ok. Na i go anga langa, alikiman fu WLT Media, u seefi yee kaba sama na a sani di e kai Sougaina, a sani wan sisa fu Keementi. Dati wani taki den Keementi sama a tapu, fa a e go anga wi? Ala hii paandasi fu Keementi, fa a e go anga nyan, fa a e lolo, fa a e go anga u? Mi e howpu taki u o teke u big up live, wi anga yu. Dati wani taki, ok. Sougaina, i taki i e seli nyan. Ya. I e seli nyan, san i e seli moo? Mi e seli koosi. I e seli koosi, i e meke uwii. Mi be e meke. Oh, i á e meke moo? Mi e teke en so baka, ma pour l'instant. Mi e teke, mi taki i e meke décoration, sani tu. Déco, non. I e meke déco, non? Non. Ok. Ok, dati wani taki, i taki i a chef d'entreprise, hein? Kon taki i abi bedrijf, da, i de sani na ape. Fa den sani de e go, e go saafi saafi, a taanga tumisi? Non, a á taanga tumisi, te i gi i seefi à fond. Ok. Ma so a moi uman, so, den taki den ná e yee yu taanga, taki taanga. Kande bali moo. We, ok, dati wani taki, j'ai l'impression qu'elle est stressée. Non, a ná stressée. Est-ce que u e yee en? Kande den sama fu Facebook kon yee fu yee. Den sama fu Facebook? Non, i mu taki go na a mic, ouais. Den sama na, i mu taki, juste i mu taki go na a mic. Ok, dati wani taki, i a chef d'entreprise, et cetera. Ma a á taanga tumisi, i taki, te i gi i seefi à fond? Non, ça va. A á taanga tumisi. Omen yali kaba, omen yali kaba? Wan yali anga sani mi, en fait, fu di mi déclaré, fu di mi bigin déclaré, da wan yali kaba mi go a ini a. Ma o, na kon taki i be e pee anga lanti, bika sensi i taki Sougaina e seli sani, den sani na we. I be e pee anga lanti quoi. Da so taki. Ok, ma a sani ya bun bun gi, donc voilà, so déjà i go. Ah, bon. Dati wani taki, La Machine teke wan special big up fu den chroniqueur fu den wooko, teke big up. Fresco teke fi i, ala i team WLT Media, u teke u special big up. Big J teke fi yu, ala den taa taa man di de a baka di e join a WLT Media, ala den sponsor, ala den sama di e teke pub a wi, u teke u special big up. Ah, non, dati wani taki, tide u de a fu leli sabi Sougaina, Sugu, Sugu. Dati wani taki, est-ce que Sougaina, bika so a moi uman, i mu sabi, ma i abi man tan? Eh. I abi man? Eh. Ok, i abi pikin, mi denki, no? Abi pikin, oui. Ok. Fu de wan chef d'entreprise, abi pikin anga den sani, a ná wan taanga sani, no? Non. Mi réussi à gérer. I réussi à gérer? Oui. Bika i sabi, ete wan leisi tapu a okasi ya so, mi e pasa wan message gi ala den man di abi uman di e hustle taanga enke fa i e hustle taanga, bika taa dei ya u si taki wan ogii ogii sani pasa na a se fu da Soolan kondee na Charbonnière, pe wan man teke wan libi fu wan uman, a uman ape be wan hustle uman, na i seefi sabi kaba na di u meke a pikin, fa den e kai en, di u meke a pikin sani, o toofu, i yee san den sama e kai en, na a man be wan dyalusu man, dati taki, te den uman e meke moiti taanga enke fa i moi ya so, mi denki taki man, taa man e poolo gi i, est-ce que a man fi i e dyalusu? A o dyalusu taa. Ma fa i e du réussi, fa den e kai en kande, te wan man kon poolo gi i, fa i e du taigi en taki i abi man, a kon i e taigi en taki i abi man, na a gwe fu kande den sani na ape, fa i e du gi den sani de? Na i gi den a fesi. Ya, o, i e gi den a fesi. Ma na te i e seli sani mu, i sa taki mu. A abi a fasi fa a sama o taki anga i, voilà, na sani i kon bai ofu, en fait, mi sabi fa fu gérer den tu. Oh, ok. Kon taki a ná ala man di kon taki anga i, i. En fait, fi i kon taki taki a sani i e bai, a sani mi o seli gi i, mi o taki enke wan, mi o taki anga i, i de tiki, voilà, a sani mi e seli, mi o taki anga i bun, ma efu mi si taki kande i e go a wan taa se, mi o tapu, mi o tapu en direct. Ok, i seefi sabi fa na a pikin message u be o sa taki. Efu a uman á wani i moo, baala, ne i si taki a uman e meke moiti, ne taa man e poolo gi en, teke deki ati na i gwe, bika i seefi sabi a sani ná o kon soi moo so. Dati taki fi i go du wan sani anga wan sama pikin, a sama pikin, dati taki a nownow di na omen sani, na i teke peesi moo. Te i be du wan sani anga wan sama, na a fofo de, a man man teke en na goontapu ya so, ma i seefi sabi fa, na, we, ofu taki, efu wan uman á wani i moo a ini a tyati ya so, uman lai a ini a tyati ya so fi i suku wan. Efu wan man á wani i moo tu, a lai ya so fi i suku wan. Kon u á du ogii anga useefi, kon u á du ogii anga den sama pikin, bika a sama pikin, ya mi denki taki fu di i anga en de, na a gi den gi en fi yu, fi i teke fi yu, a fi yu kaba, a fu a moment, a ná wani i moo, i mu gwe, a so a libi de. Na we go anga langa Sougaina, dati taki, kon taki i taki i tapu a uwii sani ya. Mi e seli ete, ma meke seefi. Meke seefi i á e meke moo. I e poti en anga tu, sani de ape. Oui. Sougaina, taigi wi san yu caractère, fa i de, na wan sama di, fa, taigi wi yu caractère. Mi a wan sama, bref, mi abi mi mani, ma mi abi mi bun pisi tu. Mi abi wan forte caractère, mi lobi, en fait, mi gentille, ma a wan pisi tu, mi ná opo gi ala sama. Kon taki i á e opo anga ala sama. Mi á e opo anga ala sama, mi créer mi seefi wan barrière. Te i taki i á e opo anga ala sama, fa i bedoel taki i á e opo anga ala sama? En fait, a dépend, kande a fasi fa a sama o kon taki anga mi, ná anga ala sama mi opo fesi, ná ala sama mi, en fait, kon taki, en gros, mi ná e mokisi anga ala sama. Ma fu kande enke fa mi e seli sani, mi o taki anga i, ma taki kande fi i mu kon a ini mi libi ini, non. Ok. A fasi i taki. Ma fa bon. Mi abi mi bun se, ma mi abi mi kakeli se tu. San i lobi du, san i lobi du? We, mi lai sani di mi lobi du. Kai wantu gi u, kon luku san den sani di i lobi du. Bref, mi lobi boli, mi passion. Kon taki i passion na a boli, quoi. Boli seefi. Kon taki i lobi... Sente ya te mi de pikin pikin, ne mi lobi boli. Mi lobi sani fu uwii tu. Oui. Anga mi lobi pikinso tyelo. Ah, bien yo. Te i go tyelo, pe i go tyelo, san i favori artiste, den sani na ape? Bref, mi ná abi fuu peesi pe mi e go tyelo, ma i seefi sabi a se fu ya so ná abi fuu choix, da kande son leisi wan pikin sani de, kon mi opo go luku san e gi. I favori artiste? Fu mi taki mi favori artiste seefi, da na Young Boss. Young Boss, a ini, kon taki a se model poku na ape, kaseko. Jonas. Jonas? Ok. Kon taki i e aliki kaseko poku, fa a nyun poku fu Masha komoto de, i e aliki den poku de. Bref, mi e aliki den, ma mi á de wan sama di e aliki poku fu, te mi o aliki wan poku seefi, na Young Boss poku wan. Ok. Mi á de wan sama di lobi aliki poku. I e aliki poku. Ok. So kon taki, i si san, te u taki about, bika bisa, bisa, i weli moi, i fashion, kon taki, i anga i gaan moi. Merci. I gaan langa, wan pos. Kon taki, est-ce que i lobi modo, i lobi modo ou pas? Bref, mi e meke moiti. Te u taki about modo, san wan sama di sabi modo gi u? Boi. Wan sama di sabi modo. Mi sa gi wan exemple, mi sa gi wan exemple kande a wan meid. Tyai go wan meid di i si taki, ok, a meid de na wan sama. Fu mi taki, a ini busikondee pikin, après a abi wan style modo ye, ma mi, a san mi lobi, mi lobi fa Florence, fu na. Sama Florence? Oh, Mode by Flo? Mode by Flo. Mi lobi fa a e wei. Après, omen meid di mi lobi den style, ma... Kon taki Mode by Flo, neen na style fi iseefi, quoi. Neen na, en fait, mi lobi a de à part. A de à part, gi mi a wan modo meid. Après, omen fu den meid tyai modo, ma gi mi seefi wan... A Mode by Flo, neen na... Di sabi sani. Di sabi sani. Est-ce que te i taki about modo, na dii koosi, den sani ape? Non, justement. Ok. Justement, a fu a sani ape ede meke mi taki mi lobi fa a meid ape e wei, a wan tuutuu modo meid, bika... Wi si, i kan bai dii koosi, i kan bai sani, ma i mu sabi fa fu modo anga ala den tu. En so den fegete Fresco anga baala Etimo, den na ape. Ete wan leisi, wi e rappeler, efi i taki wan lawlaw sani, u o bloquer, u o supprimer yu directement, pour dati wani taki, ete wan leisi, wi e lesipeki useefi, den sama di wi e tyai kon, wi e lesipeki den. Pour l'instant, ça va, wi e si san u e sikiifi, ok, dati wani taki u man e suivre ala sani, ma wi e taigi u ete wan leisi, efu u du wan sani di u si taki ná e go na a se fu wi kon libi a ini, u o bloquer yu. A yu ná e kon poti i règle ya so, u man e poti, u man abi wantu règle, du e fa den kan, i e sumeti iseefi a den règle fu u. Dati wani taki tide kande na a dei di i be kon, na i kon wan taa dei baka. I ná e kon poti yu règle ya, wi e poti u règle taki a so a e wooko, so a e wooko. Efi i á lobi en, wan taa dei i ná e kon baka, na a dei di i be kon tide. Ma ala sama welcome, u e wooko makandii anga ala sama. Fresco, Etimo, den na ape fu bloquer den sama, ete wan leisi. Enke Sugar, dati taki, i taki be, wi o man, na kon taki, te i si, san wan modo man gi i, wan modo man. Wan modo man, wan sama di fresh. Enke wan sama so? Boi, mi á sa sama fu mi teke gi u na a se fu manengee. Boi, den lai. Kon taki ya, te i si, ya, i si meke wan modo man. Ya, wan modo man. I fresh, en fait, i taki i wei correct. Kon taki a di, kon taki, bika so na ya so mi meke wan manengee ya. Mi si taa man, mi si taki wan man, wan echt modo man, i sabi, a man. Fu mi te ya manengee, c'est dame kagi Prada. Prada, Michou Prada. Michou. Boi, den lai, après mi á sabi fuu sama. Ok. Ma den lai, mi e si den a réseaux sociaux, ma i ná e sabi den nen fu citer. Ok. Ok, da wi e go anga langa, alikiman anga lukuman fu Luku Media. I sabi, Sugar na wan sama di de fuu na den réseaux sociaux, hein. Dati wani taki den sama e suivi. Omen sama e suivi a den réseaux? Ala den réseaux, est-ce que den na ape? Insta, mi ná abi fuu abonné. Insta, mi denki mi de a ini 5000 anga sani. 5000 abonnés, Insta? Bika mi ná active a Insta tu, mi si. Facebook, dati, mi ná abi, ná wan ede mi e go a Facebook. Snap, mi de na 19K. 19K? 19 000 sama di e suivi mi na Snap. 19 000 sama e luku i Snap? Ná luku, di e suivi mi. Den e suivi i, quoi. Ok, na we go anga langa. Dati wani taki, te i taki sama e suivi, kon taki a wan, wi e teli, mu taki a tuu, kon taki wi e teli i enke wan sama, est-ce que i e si iseefi wan personnage public a ini wi busikondee sama? Da so i o taki, bika dati den sama e meke i fii. Kon taki den sama, san den sani den sama e taigi i, kande te den sama e kon e suivi, san den e taigi i? A abi, moo fuu sani di sama lobi taigi mi, den lobi encourager mi. San den e taigi i, san den sani den e taigi i so? Kande mi lobi fa i de, a wan meisje e meke moiti. Den so sani na ape. Ma après, sama ná e komopo da den kon taigi mi kande wan négatif sani. Kon taki noiti den sama e taigi i négatif sani a réseaux sociaux? Non, à part te kande den opo wan faux compte den kosi, ofu kande sani, ma sama ná e komopo da kon taigi sani enke fa mi de ya, mi e si ya so, da... A ná e kon taigi. Oh, a ná e kon taigi i fesi anga fesi directement? Den ná e kon taigi mi directement. Ok, ok, ok. Na kon taki yu, est-ce que a abi taa sama a ini busikondee sama di i e suivi, enke den sani fi i di i e du, est-ce que i e suivi ná wan busikondee sama, est-ce que? Mi e suivi fuu busikondee sama. Donc, mi e suivi. A abi taa sama di den sani di i e du, est-ce que? Ee, ee. Ma a ini den sani... Moo fuu den sama di mi e suivi a sama di be ná e du sani, sani. Sama di kon taki sama di e du wan sani a réseaux sociaux, a den sama ape mi e moo suivi, ma mi e suivi taa sama kon wantu, ma moo fuu a den sama ape mi e suivi. Ok. Kon taki te i taki den poti uwii, a den seefi sani similaire, quoi. Poti uwii, sama di e meke moiti. Oh, sama di e meke moiti. Ee, sama di e meke moiti. Est-ce que a ini a sani fi i di i e du, est-ce que taki i abi concurrence, i abi concurrent a ini den sani na ape? Wi á poi taki en so, ye. Wi á poi taki en so, taki mi abi concurrent. Wi á fu taki en, bika voilà, sama e du den seefi sani fi i di i e du. Ma a ná fa fesi tu. Kon taki gi yu, a ná e du i ná wan sani, quoi. A ná e du mi ná wan sani. Kon taki i abi wan pikin sa taki, bon, ya sama kan ya i pasa mi, den sani na ape. Non, à part te mi si taki wan sama e du wan sani moo mi, mi e tan e luku en sani fu mi sa réussi du a sani leti enke fa ai du. Efu mi lobi fa a de, fa ai du a sani fi en, mi o meke moiti fu mi sa doo a niveau di a de. Ok. Bika i sabi, miseefi, mi suivi i fu wan pisiten. Mi si taki i be e meke pub fu seli wagi, est-ce que na iseefi be e seli a wagi efu na... Non, mi anga wan taa boi be sani. En fait, mi be meke par plus fu a côté pub. Kon taki influenceuse, quoi. Meke pub fu kande wan sama wani a wagi, voilà, mi akisi kande surtout type wagi i wani. Den a ini, en fait, den information. Den information, kon taki i be influenceuse, quoi, kon taki ná iseefi be e seli a wagi, quoi. Non. Bika mi yee. Oh, ok. Ok. Baka i be e seli koosi tu, non? Ee, mi anga Princesse Sisi. I anga Princesse Sisi. Baka ten, san i be e du moo? Mi sa taki i be e seli koosi, i be e sani. Mi be e sani koosi. I be e sani nyanyan. Mi be e sani produit. Produit, den sani na ape. Ma fa tendance, fa sani de na réseaux sociaux, i anga den taa sama, den sani na ape ya? Est-ce que den taa sama di e seli sani a réseaux sociaux enke yu, est-ce que den e fiingi pikin attaque gi yu, den sani na ape, ou même pas? I anga den ná e kon a ini pikinso discussion, den sani na ape, i kon a ini seefi seefi. Non, fu sensi ten di mi bigin seli sani, ná wan sama di e seli sani enke miseefi, mi anga den ná kon a ini. Ok. Oui. Mi sa taki a ini wan pisiten, i anga fa den e kai en be e wooko, Dilta? Dilta? Ee, Dilta. I anga en ná e wooko moo? En fait, fa mi be de anga bee, mi anga en be e wooko ete. Ma fa mi be de anga bee, da a be e foseli gi mi fu mi be mu go a wooko, ne mi be stop effe. Ok. Ma ne a be... Anga tu a ten de mi á be de fuu fuu a Soolan, mi be moo de en déplacement. Ok. Ma kon taki nownow i kon fika a Soolan. Ee. I kon fika a Soolan, na Soolan seefi i e tan, quoi. Ee, a Soolan seefi mi e tan. Ok, ok. Na fa a libi a ini Soolan e go anga den sama, den fan fi i, fa ai go? Gi mi, ai go bun. Mi e moo si miseefi a Soolan ya so. I e moo si iseefi? Ee, moo métropole. Na te den sama kon miti i, te den si taki, bon, Sougaina, Sougaina fu a réseaux sociaux, den sani de, fa i e fii ya, en fait, te den kon? Hein? Sama ná e kon a mi, Souga? Oh, den ná e kon a i, non? Réseaux sociaux, non? Den ná e... Kon taki i e fii, est-ce que i e fii iseefi enke wan pikin star a ini busikondee sama, même pas? Mi e fii miseefi enke star, enke fa den wani meke mi fii, bika... Oh, den sama e meke, bah, efi i e du sani, efi i e, donc 17K quand même, i abi 17K abonnés, 17 sama abonné a yu, quand même, c'est, a ipi quand même, non? Ouais, pikinso, sa taki. Donc voilà. Da kon taki i e fii iseefi gi den sama? Non, mi á de wan sama di e fii miseefi. Ma te u taki wan sama di e fii iseefi, san wan sama di e fii iseefi gi yuseefi? Gi mi, wan sama di e fii enseefi a wan sama di, a poi taki, wan sama di altijd e si enseefi bun moo taawan. Ah, parce que fa i de ya, i e si iseefi bun moo taawan? Non. Ya anga ala sama i e si ala seefi, ya. Mi e si miseefi bun moo taawan. Ma a question di mi wani poser ya, tuutuu seefi, fu den sama mu fusutan taki ya so wan sama. Da taki gi yu, est-ce que na i de na réseaux sociaux fu seli den sani fi yu, efu kande ya wan influenceuse, kon taki i e yeepi taa sama fu a seli? Mi de a réseaux sociaux fu wooko mi moni. En mi e yeepi sama tu, promote den sani fu kande den wan... Kon taki ya wan sowtu influenceuse, quoi. Efu i e yeepi den anga den business tu. Ok. En mi e yeepi den meke pub, den... I sabi, souvent mi e yee a sani na ape, fa den e kai en, yeepi sama, influenceuse. San wan influenceuse gi yu? Bah, wan sama di kande sama e suivi fu, mi no wan... Kon taki te den e suivi fu... Den e suivi a sama fu, wan influenceuse, a sama di sama sa teke exemple. En fait, a abi sama di kande wani teke exemple na a sama na ape, mi a de so sama na ape, a wan influenceuse. Kon taki ya influencer sama. Influencer sama. Kon taki fa i de ya so, a abi sama di e teke exemple a yu taki mi wani de enke Sougaina, quoi. Ya, a abi sama fu, sama di e taigi mi taki mi sa wani de enke i, man. Bika nownow mi si taki i e kon e seli, son leisi e feegete a tu, den sama u feegete concentré, fa den e kai, u mu luku a caméra, ke den sama e si u fesi tu. Mi si taki nownow i kon e seli, fa den e kai en tu, e seli gaine, den sani na ape, thé, den sani na ape. Gaine na ceinture, mi anga Sisi e seli gaine. A thé minceur seefi, Sisi seefi, voilà, enseefi e seli thé minceur tu, ma nownow ya so mi e seli tu anga wan taa sama, mi abi wan taa partenariat tu, anga wan taa sama. Ok, d'accord, d'accord. A gaine, na a tide i e sende, na a tide. Ok. En a taa question di mi wani akisi na taki, est-ce que den sani di u e sende den sama fu bai, enke fa u e sende a gaine de, den thé, a sani di e wooko tuutuu? Mi, fosi mi meke pub gi wan sani, mi e teste en. Te mi si taki, voilà, a sani ya so e wooko, da mi e meke a pub gi a sama. Ma den sani, ala wan sani di mi promote a mi Snap, c'est que a wan bun sani. Ok. Sake a sani no bun gi mi, mi ná e promote. Kon taki ala san i promote, den sama kon bai, den si taki a e wooko, quoi. Oui, a abi sama di e gi mi, a ná ala sama e kon taigi kande fa a sani de, ma a abi sama di e kon gi point positif, taki, voilà, a wooko ye. D'accord. D'accord, taki fa a thé de ape anga a gaine de ape, ne i diingi meke i de so, quoi. Non, ma mi e diingi en. Oh, ma. I e si taki mi e lasi kilo, te i diingi en i e si i e lasi kilo. Ma kon taki a ne meke i de so. Fi i respecter den sani, ne i weli a gaine, ne na fu a mindii i e weli, a mindii o gwe, ne i respecter den conditions fu a gaine. San a den conditions di mi o respecter fu a gaine? Genre, den conseiller taki kande i mu weli en 8 heures, minimum 8 heures par jour, ne i respecter den sani ape. 8 heures par jour? Kon taki winsi i de a wooko i mu weli en, quoi? Winsi i de a wooko, a moo bun te kande i e wooko, i e meke mouvement, da i weli en. Ma i o go sweti, non? Non, a i bee wawan. Oh, kon taki a banda a banda i bee, quoi. Ya, a banda a banda i bee. Après, winsi i sweti seefi, ma a gaine e soigi a sweti. Da kon taki gaanse fu den meise di u si anga den moi fara fu den, na gaine anga thé den e diingi so. Mi á poi taki na gaine anga thé de, san so, ma fuu sama e wei gaine nownow, en tout cas. Gaine a wan sani di de a modo nownow. Ok. So ne i feegete, mi o taigi i fa mi e interview. Mi akisi i fu sani, ma i mu oli san mi akisi, bika bakaten, efi i feegete, bakaten den o poser a question baka, i sa taki, Wi Lutu Media u de. Na a bun, da suku e suku fu sabi sama yu, efi i sabi te i oli taki wan sani, oli ape i oli. Mi bigin mi e du a lei, bika iseefi sabi, iseefi si omen sani u taki buuya, fa den e kai en. U taki gaine, u taki omen, fa den e kai en. Tu, a lei si, da u taki fu u mu taki, da u taki, yu, a gaine anga a thé di i e seli, a yeepi vraiment, en i teste en, en a wooko a yu. A yeepi vraiment. Wan pisiten, wan hii buzz be meke, wallet, i be créer wallet, poti omen sama a ini, den sama taki, fa a toli de be pasa? A toli fu a wallet? A leti enke wani taki, te mi sabi wan bun sani, da mi e meke a pub a mi sani. Après, useefi sabi wi enke baakaman, noiti sani fu u ná e poi go langalanga go doo. Ma wallet a wan bun sani te enke now mi e taki ete, mi e pee wallet ete, ma mi fika na a se fu den créoles, den Gwada. Oh. Den, ouais. Kon taki ya e du anga busikondee sama moo? Mi ná e du anga busikondee sama moo. Fu saide? Businenge sama sabi, ba, comment ça que, mi á o taki den ná sabi, ma, en fait, den lobi poli sani. Oh, kon taki den kon poli a marché fu a wallet. En fait, den poli en a se fu te, no wan sama ná e biibi a ini den sani na ape moo. Ma a be wan business di be e marché bun, non? A wan sani di e marché bun, fi i poti i ede, voilà. En fait, faut ala sama e respecter des règles. Bika i seefi sabi kaba, Wi Lutu Media, we du a wooko, we teke ala den pikin sama information, den taki Sougaina fufuu ala wallet moni, den sani na ape. We yee den information, est-ce que na i gwe anga a moni fu den sama tuu, efu teke no, yu ná a sama paiman? Non, non, non. Mi ná abi no wan sama paiman, bika ala sama sabi sama be poti en moni gi. Oh. Mi ná abi no wan sama paiman, ma mi á poi taki. Na lei gi tu, a histoire, a sani san ede meke a fika, mi á leti enke mi ná o gi ede kaba. A, c'est que a mi taki a wallet taki ne ala sama go a ini. Ne meke a fa a sani ape ede meke den fika a mi tapu, ma a ná taki taki a mi teke sama moni, non. Te den be taki, den be paati taki we Sougaina di a o kon ya so, wo teke en enke tu, wo lowe fu en bika a teke u moni, den sani. Na lei, teke no, na lei gi a ini san mi e taki tu, a tuu sani taa. A tuu sani. Ok, ma fa a histoire de kon pasa moo? We, fa a so den e taki den sani, ma voilà, di a du en. Après, di mi be kon a Soolan, den be fuu mi, fa ma, bika u be sa. Bika den na fa wallet sani na. Alors, kon taki na fa wallet sani den be teke wan keti fi i? Non, di a teke mi keti, ma den be teke mi tas, moni, wantu perruque. Ok. Sougaina, i sabi a sani ya e go taki, ok, tide u de a fu leli sabi, da u taki we fini, enke fa u mu fini. Ma mi tai, mu luku a sani de, yo buya, mi á o koli. Na luku seefi, na luku seefi, luku yo buya. Den taki, u yee, u si san den e sikiifi. Sougaina, ala sani a e wani de a ini, ala wan sani di kon a e wani de a ini. Sougaina, wallet kon, a de a ini. Den e kee uwii, Sougaina de a ini. Den e boli nyanyan, Sougaina de a ini. Den e seli wagi, Sougaina de a ini. Fa i e fii te den e taki so wan sani? Est-ce que yu na, fa i e fii? Mi de wan sama, a ná winsi, tant que mi e fende moni a ini wan sani ini, mi ná e aliki san sama e taki. Winsi i wani taki sani, a ná taki fi i o pai mi. Ok. Kon taki a ya, donc, efu a na wan bun sani, ne mi kan fende mi moni a ini, mi e lancer seefi a ini. Kon taki, Sougaina, ya i moni, a moni mi e du. Ya, kon taki ya seli, a seli mi e seli, soso wooko fa den e kee moni, den sani na ape. Kon taki, sama ná o du en gi mi. Kon taki ya de a ini wan fombu business, kande fly, den sani na ape, ya de a ini den sani. Non. Non. Kon taki ya de a ini den sani na ape. Ok. Du tout. Ma taa de, ok, i sa taki, we du a wooko, we ondoosuku, we dipi go a ini. U be yee wan toli, ma mi sa fu wan toli be pasa na Europa, pe i be kon de a ini wan toli fu wan fly sani, wan, i seefi sabi, den be kisi wantu sama anda, pe i nen be pasa a ini, frap. Mi nen? Na Europa, na a se fu Lille, fu mi á sa, a gwe na a se na anda, pe i nen be pasa a ini, frap. Boy. En tout cas, mi á sabi, ya taki, ya taki. A pasa taki a de a pampila. A pasa pe u man e si taki u man de na a sitaati, u e suku a wooko, en fosi u kon u e kisi den fa den e kai en. Da taki, est-ce que i ná abi wan, ya anga wan sama a be e mix, ya be de anga wan sama di be de a ini wan fa den e kai en, di be de a ini wan nowtu di i nen kai? Bon, mi á sabi. Efu mi kon taki so wan sani anga i, da taki mi yee information ou pas? Non, yee, ma mi seefi á yee mi nen kai a ini. Oh, i á be kai a ini? Ma mi seefi á yee mi nen. Ma i á kai a ini? Mi á kai a ini. Ok. Ok, na we go anga langa, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, da taki, kon taki ya de a ini den fombu business ape ya. Ok, na we go anga langa, alikiman fu Wi Lutu Media. Lucky Dio, fa anga i, teke big up, live a ini Wi Lutu Media. Ala sama o teke u big up, u seefi taki u de ya so. We tyai a sani go enke fa a mu go, da taki ya de a ini den sani, ala i moni di i e wooko na kiin moni, da taki ya de a ini, bika den, san meke we taki kiin moni, den taki den moni de na doti moni, den sani, kon taki ya de a ini den sani, yu, ya, kon taki ya wan sama di exemplaire, quoi. Enfin, o taki, sama di wani teke den bun se, den teke den bun se, bika mi e soi omen bun se. San den bun se di i e soi den sama? Wan sama di lobi hustle, wan sama di mi e teke exemple ne en, bika mi e, sama di, sama ape mi e suivre, wan sama di mi si taki e meke moiti. Donc, ya, den e kai a bun se, après mi abi mi côté di mi á o kon taki taki mu teke, bika ná ala sama, ala sama no perfect. Ok. Voilà. Ok, da taki, est-ce que Sougaina, enke fa i de ya so kaba? Ete wan leisi, a san i wani e piki, da taki san i wani e piki, sama di sabi a vérité, da taki neen, ma yu, na fa den e kai en. Est-ce que i go a ini business sani kaba? Te i taki business, sowtu, a omen sowtu business de. Moiti business fa den e kai en, kon taki fombu moni, kon taki a lon pasi, den sani na ape. Non. Noiti i á go a ini en? Non. Ok, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, na we go a ini, da taki yu anga yu, da taki tide na Wi Lutu Media. Da taki i si taki we meke wan pikin publicité gi u, da taki, ete wan leisi, sata, le samedi 9 avril, da taki Yapi Place e tyai wan gaan sani kon gi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. We si a baka ya so, Yapi Place, no wan taa peesi moo, Yapi Place, da taki na a se fu Vampire, e tyai wan gaan show kon gi, e tyai a Damaru kon gi u, Psycho, King Wetya, Botiman, Duracell, Wisani Kawina Band, DJ Roger, anga MC Bakalenga. Oh, a nen a taanga, Bakalenga. Mi o opo da taki, i si taki u o go a tuutuu, no, te mi opo da taki ya. We go a wan taa niveau fu a interview, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. So ná feegete, tide u o teke feifi sama namo. Sougaina, feifi sama namo u o teke da. U o teke feifi sama fu kon poser des questions, i sabi fu taki about Sougaina anga den sani. Sougaina, ok, na we go anga langa, da taki, Sougaina, enke fa i de ya so, est-ce que i abi problème anga den taa meisje enke i seefi, uman pikin, den sani, den pikin kwali kwali, i sabi, est-ce que i anga sama go a ini gaan toobi, den sani na ape? Noiti, wa o taki noiti. Ma mi anga sama ná abi toobi. Kon na Gana so, en fait, a réseaux sociaux den e taki den sani. Ma a ini a tuutuu ini seefi kande, kwali a réseaux sociaux u go, ma kwali bunbun kwali, non. À travers de faux comptes den e taki den sani, ma den ná e, en fait, den ná e affronter mi seefi. Noiti den á man kon a i fesi, den e feele. Ma taki noiti. Kon taki den e feele. Ma en tout cas den e taki, ma noiti kande mi anga sama miti a peesi da u kwali ete den ande, non. Kon taki den e feele, quoi. Non, ma taki den e feele. I feti kaba, i feti kaba. Mi feti fuu. Oh. Mi feti fuu. Ma a tu yali mi no feti moo. Ok, mi stop, mi stop ala den ande, mi be moo nyoni. Ok. Na Sougai, Sougai, a nen fi i moi fu kai, Sougai. I e lafu moi, teke wan special big up. Merci. Na Sougai, da taki i sabi, ete di mi, den gaan kon be meke wan fa den e kai en. Den sama be e akisi taki, Sougai, i de anga bee, Sougaina, i de anga bee, i be taki no, i á de anga bee, da taki i be lei na a pisi na ape. Efu i abi wan taigi sama? Mi á be musu fu piki den sama di be e akisi den sani kon. Bika te i de anga bee, voilà, a u na kulturu fu, se a wan sani di e kibii. Ye, ye, u na kulturu. San na kulturu fu wan busikondee sama, gi wan uman pikin, te a de anga bee, den sani ape? A fi i e kibii iseefi, pe te i poi kibii en doo. Ok. Kon taki i e kibii iseefi, pe te i kibii en doo. I e kibii a bee. En te i meke no, te i meke no. Te i meke, te i meke. San i e du? Te i meke enke wan uman pikin a ini kulturu fasi, busikondee sama fasi, san i e du te i meke? Ba, i e wasi faya wataa, tei bee, oli kina gi a man, voilà. San a den kina di i mu oli? Ma te i meke, i ná e boli, bigi bigi te anga ya losi tei bee. Omen ten sani den e teke? Fu tei bee. A abi sama di na a wan mun, a abi sama di na a wan mun anga tu wiki. Ok. Kon taki baka te i de fi i fii, quoi, te i losi bee. Depuis i losi bee, i sa bigin boli, i nyan kon na nyan yu osu. Ok. Ok, i ná e didon anga a man na a seefi bedi, fu te i e kai a kon wataa. Ok. Ok, dati taki, Sougai, no, mi sabi, tide mi á lesi enke wan sama di e leli sabi bepaalde sani enke fa i taki, ma mi taki, fa i taki, san i taki, dati taki, den sama di e aliki. San den leli, quoi. Voilà, san den leli. Fasi a de. Oh, pikin boi, efu pikin meisje i meke? A wan pikin meisje. Oh, fa den e kai en? Oh, a kande fi i kai en nen, bika i sabi, ma efi i wani kai en, kai en fa a nen fi en moi fu gafa i, ma fi i wani gafa i tu. Ah, Shaida. Fa? Shaida. Shaida. Ok, moi so, ala fasi go, u suku fu gi en wan kado. Shaida? Shaida. Ok, enke Shaida, teke en big up. Ok, dati taki, te u e taki about kulturu, den sani na ape, i taki te i lusu bee baka wan mun i kan boli, den sani na ape. Boli gi iseefi efu boli gi taa sama? I sa boli, bika a ná wan kina, i ná abi kina fu boli moo. Ok. A kina na te i meke, a lala meke. A lala meke, te i á be, i á poi boli gi sama. Dati taki, bika i sabi i á poi go a faya. Ete wan leisi, oh, i á poi go a faya. Ok, bika i sabi, u de na den peesi pe u de. Wi Lutu Media, sondee feegete, ete wan leisi fi i á sabi. Wi Lutu Media de na Snapchat, u de na Facebook, u de na Instagram, u de na TikTok, ala den peesi. Wi Lutu Media, u e teli plus de 180 000 abonnés na den réseaux fu u, dati taki c'est énorme. I seefi sabi, dati taki u de na ala peesi. En Sougai, dati taki, i sabi, u e suivi den actualité, fa den e kai en, dati taki, di i meke baka, omen ten i bigin boli, seli nyanyan, den sani na ape baka, bika i seli nyanyan te a business fi i abi fu daai go doo. Di mi meke a baka tu mun. Daai go na a mic. Baka tu mun. Baka tu mun? Ne mi bigin boli. Ok. Ok, na kode. Bika mi be foloisi, wan na tu mun, ne mi bigin boli seli quoi. Bika mi e, na mi e taki, busikondee sama, te i meke bebi na baka dii mun i boli, i kan boli gi taa sama fu den nyan den sani, kode, a kali den sama. Den sama ape, i á sabi den, i á sabi fini fu den kulturu. Bika na te i kan ya kon wataa fosi i sa boli nyanyan a i osu, no? Ok. Depuis i si losi bee, mi sa den sama fu mi, depuis i si losi tei bee, i kan boli a i osu. Oh, so meke i losi tei bee, i kan boli. Bika na boli a i osu, boli a i osu, boli a i osu efu boli gi taa sama na. I sa boli gi taa sama. Dati taki i kan boli seli. Bika fa den e kai en. A kina á be de moo. Ok, dati taki. A kina na a bee di e tei. A bee di e tei, anga efu kande sani ná o koti gi i. No, ok, ok. I si sani koti gi i, i mu holi en doo a wan mun ofu kande a wan mun anga tu wiki gi den sama. A dépend fu a kulturu fi i. Ok. Sondee fegete, on a déjà plus de 1200 sama e suivi, c'est bravo, ete wan leisi, welcome gi den sama. Na kode taki baka a tei bee fi i na, kode taki tu, omen ten? Tu wiki? Mi? Te i be tu, enke fa i tyai den, na tu wiki. Mi a wan mun. Wan mun baka ten, baka wan mun de, kode taki tu mun. Da i sa boli. Ma mi a tu mun, baka tu mun ne mi. San den nyanyan fi i di i e boli, san den nyanyan fi i di i e boli? Mi, omen sowtu sani mi e boli. Ala den sowtu nyanyan. Nasi, banane pesée. Omen sowtu sani. Kode taki san den sama e taigi i fu den nyanyan fi i? San mi e si a réseaux sociaux, anga san mi e si a ini a tuutuu, a ná a seefi. Bika te mi boli mi nyanyan, ala yuu ai seli. Ala sani fi i e seli quoi. Ala sani fu mi e seli. Après ça, i e si sama e taki a réseaux sociaux, da voilà, ná sabi kande. Mi á sa fa fu piki a question ya, sama, en tout cas, ala mi nyanyan di mi e boli, ala mi sani di mi e seli e seli. E seli quoi. Kode taki, voilà. Kode taki a fu san de i e libi, donc i e meke i moni quoi. So fa den e kai en, go a ini i libi tumisi, te i seli nyanyan, fa den e kai en, omen moni i e meke par mois, so, kande, abi sama di wani motiver, taki, waaw, waaw, marché de, wani go a ini ya. Mi á wani kai. Mi á wani taki à peu près. Non, ma juste, i si, a ini wan moyenne, est-ce que i e man libi quoi? Mi poi libi, mi poi pai fu den tu osu fu mi. Oh, tu osu i abi? Eh, a tu osu mi abi. A sole? Eh. Tu yuu osu efu? Mi abi wan bâtiment anga wan yuu wan. Di i seefi meke? Non, wan bâtiment di lanti gi mi anga wan yuu wan di mi e pai a tapu we fu wooko ete. Dati taki i e pai ken fu sa logique. I abi wan yuu osu, lanti gi i wan osu? A osu di mi e tan a wan yuu wan. Ma mi abi wan bâtiment tu. Oh, ma i abi wan bâtiment? Eh. Ok, kode taki i abi tu osu na, i e tan a den tu fi i, san i e du anga den tu osu? Wan fu den mi e wooko ne en, a taawan na mi de ne en kon. En fait, wan fu den, mi teke en fu mi wooko, anga a taawan na mi espace a mi fu miseefi. Fi i e wooko quoi? Non, kode taki wan local, wan local. Bon, enfin, na wan local, mi teke wan pe na mi anga mi famii wawan. Anga wan, voilà, pe na ape mi e wooko. Ok, ok, ok. Ok. En te wi e taki about business, ete wan leisi, wi e go a ini business, te wi e taki about investissement, te wi e taki, san i e kai investissement gi, kode taki. En fait, gi mi wan investissement, wan sani di, te i o investi a ini a sani ini, a mu poi puu yu, en fait, i mu poi abi bénéfice a ini a sani di i o investi. Ok. Kon taki na i de si taki. A puu yu bun, en fait. Kon taki yu, a nyanyan, i si taki ai puu yu bun. San na a moo switi nyan di i e boli? Mi á sabi, wi. Bika, en fait, mi lobi nyan, da mi á sabi so fu... No, fu den nyan fi i, a taki na a moo switi wan, no? Fu mi taki moo switi, da mi á sabi, da kande na a wan di e moo seli. San na en? Kon taki te mi boli riz cantonais. Fa i e boli a riz cantonais? Ke mi sikiifi a recette, te kande mi o go boli wan riz cantonais fu mi si i sa fa a modèle de. Fa i e boli en? Mi á sa fa fu expliquer yu fa. Ma i e boli wan sani, da i sa san i e poti a nyanyan fi i, no? Mi ná e boli anga fuu sani, Maggi, sukuu, sawtu. A riz cantonais. Anga poivron noir. Poivron, Maggi, sawtu. Ayoo, den sani na ape, ma mi... A kaba? Sore, no? Oh, i e boli anga den tyaipi sani na ape. Mi á e boli anga tyaipi sani. Oh. Mi si taki te i e boli, Sougaina, kande tide i de a Soolan, i e boli a Soolan, ne i go a Kourou, i e boli a Kourou, te i go a, kande fi i go a Kayen, i e boli taki i de a, kon taki fa i e du so wan sani, parce que, quand même, non, bika te i go na... Non, bika saide meke mi e du en so, enke te mi de a Soolan ya so, da te kande mi boli, mi poti nyanyan, da sama fu Faansi akisi taki on ten i e kon boli a so wan peesi, on ten i e kon boli a so wan peesi. Da fa mi be de a Faansi, den ville pe mi be de, mi be e seli tu, da te mi go, da mi e profiter boli wantu ten gi den, fosi mi gwe. Kon taki te i go a ini wan ville, te den sama, te i poti taki i de ape, den sama e kon taigi i taki... Den sama e kon taki i mu boli, on ten i o boli. Voilà. Ok, na we go anga langa luku ma fu luku. Fa i e si a libi fu wi a ini busikondee sama? Te u taki a libi fu wi, fa we libi anga useefi, den sani na ape, fa i e si en? Boi, mi kan taki... Yo, wata? Bika mi si gei enke i si taki a peesi bigi wan quand même. Fa i e si a libi fu wi a ini busikondee sama? Mi kan taki... Fosi i taki go, sondee fegete, tu a leisi Edmond, Edmond anga Fresco, mi denki se tu a leisi, den baala ape e suivre ala sani. Efi i taki wan sani di ná e go na a se fu den baala, den man o supprimer a commentaire fi i, plus den man abi kans fu bloquer yu. En te u bloquer, baka u miti en fosi kande u kisi wan pikin déblocage. Thiago, ya Thiago, big up ala a équipe Wi Lo Tu Media. Thiago. Fa we libi anga useefi? San den sani di u abi a ini wi? En fait, wi busi nenge pikin, u koni, ma en fait, a fasi fa we libi anga useefi, gi mi a ná wan, u ná e libi moi anga useefi. C'est-à-dire? Boi, u ná e, en fait, depuis i si wan sama e meke moiti, ala yuu den o suku fu fight en. Fight. Ma den, oui. San fight, fight, fight? En fait, a moment pe i lancer a ini wan sani ini. A moment pe i lancer a ini wan sani ini, ala yuu den o go e taki négatif, den ná e suku fu opo useefi. Den e préférer opo taa nasi moo enke wi baakaman enke useefi. Mi fende taki c'est dommage. Kon taki w'á e opo useefi, den ná e gi... W'á e opo useefi, u ná e gi useefi a kaakiti. Très peu sama e gi. Ma pourtant, i abi 17 000 K, 17 sama abonné, ne i fende taki den ná e gi i a kaakiti? Mi á o taki na ala sama, mi á o poti ala sama a ini a seefi boto, ma moo gaanse fu den, 80% ná e gi apport. Ok, kon taki gi yu a ini busikondee sama, 80% fu den sama ná e gi apport. Ná e gi apport, a taa 20% sama de motivé, a de. Saide meke i si enke taki den ná e gi apport? Sa kande, est-ce que i si enke taki na yu abi wan mani, na yu e du efu gade na busikondee sama en général, a so den de kaba? Après kande, ma te mi e luku en, a ná mi wawan mi e si en, a omen sama mi e si den e fai, den anda, mi á poi taki taki a mi wawan. A omen sama di mi si, Yohani, i e si, tide i si di Clash a so na di réseau. A wan sama di e meke moiti, i si, da i si disi a so, na mi á poi taki taki na mi wawan. Ok, kon taki na ala sama, kon taki... Na ala sama, en fait, mi moo si taki den moo acharné na den sama de di e meke moiti. Di e meke moiti. Kon taki ná yu wawan de a ini a situation na ape. A ná mi wawan di de. Ok. Ok. En fait, a moment pe wan sama wani soi enseefi na réseaux sociaux, directement den e attaquer a sama ape. Ala yuu a sama ape, a e de a ini problème. A de a ini problème. I kisi fuu problème anga den sama réseaux sociaux? Den e tyai kon a mi taki, den ná e kon a mi, sende sani kon a mi Snap seefi, ma den e taki a baka. Den e taki a baka. Ok. A ini den, i sabi, tide u o poti wan taki, san den question di u wani poser Sougaina, a ini den question di e kon de taki Sougaina, ala den sama di ai wooko anga en, anga den e poli, fa anga so wan sani? Ná wan sama mi anga den wooko te nyo u poli ete. Kon taki ala den sama, kon taki a lei den e lei gi i, quoi. A lei den e lei gi, mi tu mi á wooko anga fuu sama. Sama den sama di i wooko anga den? Mi anga Sisi u e wooko. U e wooko ete? U e wooko ete. Sama mi anga e wooko moo? Diltyo. Yu anga Diltyo? Diltyo no poli. Yu anga en á poli? Fa mi be meke, fa mi be kai a koo wataa ya, mi anga en be censé wooko ete. Sama moo? Mi á wooko anga fuu sama. Lady G, mi anga Lady G e wooko ete. Da mi á sabi sama moo. Ok. I sabi, uman we waka fu en, we yee den taki den piki, fa den e kai en, a décoration fi i, anga boomi ki meke en da? Fa décoration? Du pe i be, du pe i poti uwii, den sani na ape. Oh, a be wantu boomi. Ai kon anga i de? Après mi be si a taa sama sani a be moo. Pe i be si en, a ini wini? A ini wini, wan fu den meid fu foto. Di e plaku wini. Ok. Kon taki a leti a ini wini quoi. Kon taki na wan sama di anga en e wooko, ne i be si a déco de quoi. Non. Ok. Ma na a seefi, fa den e kai en abi, no? Sama? A seefi déco fu na Diltyo, fa den e kai en moo? En fait, mi be abi mi sani sende kaba. Fu luku na, fu luku fosi mi anga Diltyo wooko, mi be abi wan... Oh, Diltyo. Diltyo. Enfin, Diltyo. Diltyo. Ok, fosi anga en wooko, a déco. Fosi mi anga Diltyo wooko, fu luku a mi Insta, mi enregistré wantu fu den foto. Mi be abi wan pikin kon pe mi be abi den sani ape, ma na a seefi couleur, den sani. Oh, ma kon taki a na a seefi déco fu, ok. A na a seefi. A da kon taki nownow a so, fu bel Diltyo, yu anga en de en bon terme, den sani na ape. Mi anga Diltyo, na no problème quoi. Non. Non, ma yu anga Sterella se i be e wooko, yu anga en e wooko ete? Mi anga Sterella e wooko. Ok. Mi anga Sterella e wooko. Na saba, ma yu anga en be... Après, u meke wantu shooting foto, ma na wooko. Wooko, kon taki na wooko. Kon taki yu anga en de en bon terme, fu bel Sterella nownow a so, a kan taki positif sani fi i quoi. Ouais. Full positif, ok. Ok, na we go anga langa, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Est-ce que yu enke fa i de ya so, efu i feni taki sama e dyalusu anga i? Oui, mi á sabi. Wakti, fosi taki san dyalusu gi i? Dyalusu? Fa mi o taki dyalusu? Dyalusu a wan sama di, en fait, ye luku wan sama kon, da ya lobi en, ofu kande, da ya lobi fu san ai du, a wan dyalusu. Gi mi. Da kon taki yu, i si enke taki sama e luku i, a na dyalusu fa ya. Fa ye du? Boi, mi á sabi. Mi á poi taki, mi kan taki en taki den e dyalusu gi mi. Na, mi kan, mi kan den e dyalusu tu, a momo pe fa mi e si a, mi ná e tapu a dyalusu. Oh, ok. Bika fa sama á du neks anga i, da ya tya poi de, da ai boon a hama kon so. Kon taki enke fa i de, a sama e si i, na ya tya boon kon. Da, sama taki. Ok. Ma u tra den ná e soi mi a fesi. Den ná e soi i a fesi. Non. Ma réseaux sociaux, da dati mi e fii. Diingi wan pikin moo wataa. Non, ma ya, diingi wan wataa, i seefi sabi fa fu kon a bon. So go i kaba wataa? Non. Teke wan pikin so wataa, non, ya so dati aki, ye. Diingi, diingi, kon ya, i seefi sabi fa, fosi kon ya, da. Wo teke wan pikin pibel tu, a de, i si dati wani taki. Welcome, welcome, Marsha Jude, wataa peesi moo enke Big Daddy Place, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, dati wani taki, le 9, 9 fu a mun di e kon, a mun anda di e opo a ini den taa dei di e kon anda, 9, dati wani taki, Big Daddy Place, dati wani taki, yu o kisi wan birthday party, yu o kisi DJ Remo, DJ GT, live a ini Big Daddy Place, u seefi sabi kaba, den sama di sabi Big Daddy, u sabi kaba taki na na gwe na a se fu Apatu pasi, i seefi sabi taki yu o kisi faya wowiya na anda, ete wan leisi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. So ná fegete fu bai kaita, na 20 elo ye bigin bai kaita, ma te yo go na anda, na 25 elo. Ete wan leisi, Marsha Jude birthday party, dati wani taki ye kisi en anga DJ Remo, DJ GT, DJ Kenny, faya wowiya live a ini Wi Lutu Media, we tyai go, fa den e kai en na, a wataa bon? Sugar, i taki sama e dyalusu anga yu, anga den wan ape, dati wani taki, ma den sama ná e kon taigi yu. Ma fu wan sama mu dyalusu anga i, i mu du wan sani efu ya mu du neks fu a kon so wan sama kan luku i, na dyalusu anga i? Ete wan leisi baka, mi e poser a question baka again. A kon so wan sama... Kon so den sama e luku i, dati wani taki ya e du neks anga den sama, na den sama e dyalusu gi i. Pleki i de, mi e de a mi osu. Anga i komoto. Mi e de a mi osu, mi á de wan sama di e komopo. Ma tant que mi anga sama e abi sani. Ok. A sama taki en. Ok, kon taki den, ma den dei ya, i si, yu anga sama abi sani. Ma den dei ya so, mi si taki den de fulu a mi tapu. Den de fulu a i tapu? A mi tapu. Den de a i tapu? Fu saide? Wan pikin lolo taki di mi seefi á sabi sowtu se fa a go tapu ya, sa komopo. Wan pikin lolo taki. Dyonson wo teke wantu appel, dati wani taki, o be lo. Dati wani taki, den acharné a i tapu, o si a de fi i teke, wo teke den appel dyonson. Ok. Dati wani taki, den acharné a yu tapu fu lolo taki. I sabi? Réseaux sociaux, we na lolo taki. Pe i de, u de. Ala san we kisi, ala san we yee. Kon mi daai wan voice gi i, efu. Ok. I kan poti a fa den e kai en, yesi. Kon mi daai wan voice gi i, efu. A ya, si di na a fa den e kai en, na i taigi u san i yee fu a voice na ape, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Dati wani taki, enke fa i de ya so, i sabi, a ini wan pisiten ini, wan sani den be dyabo du, Hector, den be e opo kande falisi konte kosi den sama, est-ce que den sani den be de a ini den sowtu modèle sani de ape? Noiti. Noiti i ná opo den sani de. Ya sabi fa den e opo den seefi? Fa fu taki fa fu opo. Kande opo wan falisi konte anga wan falisi. Kon taki na wan mono di i de a ini quoi. Mi sa fa fu opo wan compte. Ok. Ma den sani ape den ná e pasa a ini mi ede, mi abi wan sani, mi abi taa sani fu du. Ok. Fa i be e fii te den sama be e kon, bika mi si taki i be abi wan sani den e kai F3. Fa den be e kai a sani moo? Mi be abi F3, anga a taa wan ya so. Fa den e kai den, fa, fa den e kai den? Fa den be e kai a taa wan moo? Ok. Kon taki den na ala den peesi peesi quoi. Ok. Den compte den na opo ede de? Ya, i si en moo, no? Ok. San na a nen fi en, san na a nen fi en? Oh ya, san na a nen fi en moo? Ok, ok, pas de souci. Da F3, san na a concept fu F3 seefi, F3 san e du? Bref, den e sende message gi sama en anonyme. Anonyme den e sende message gi? Kon taki den, a sama ta taigi i ala san a wani, kosi enke fa a wani, taigi i ga. Kosi enke fa a wani. I abi mati? Mi ná abi mati. Ma mi abi sama di mi anga den libi bun di mi e si enke mi sisa. Oh, kon taki i ná abi mati ma i abi sisa. Mi abi sisa. I anga den sama ape de bun ete? Ok. Kon yee wan fa den kai Eva. Oh, yee wan sani, na i taigi mi fa i e denki fa a sani wani. Da fu i kisi en na a se fi i anda. I e kai a komoto na a se fi mi anda ete. Ifa. Moi, yee wan sani ya fi i taigi mi san na. Ok. Kande wan yee, mi kan si efi a yee na a se fu mi ya ete. Kande den sama yee en, ma u dati á yee ete. Ok, ke luku fu den sama yee en. Ma mi dati á yee na a se fu mi ya ete. Na efu u á yee en, na u o meke moiti fu u yee en moo bun live a ini Wi Lutu Media. Ya yee en, mi kan si efi a yee en. Ya luku a chat yo bun ya. Bebe mi, a o bun ya. Ok, mi si efi a yee en, mi si efi a man yee en na a se fu mi ya so. Dati wani taki i abi mati, na mati i abi, a sisa i abi. Ma i anga den de bun, i anga den á poli. Mi anga den de bun. Ok, i anga den á poli. Wantu question, dati wani taki. Na ta poti en tu? I kan poti en fosi. Na we kon na ape baka. En fu opo wan entreprise, bika mi si taki den sama de wani yee sani. Oui, ça. Ai. Entreprise fi i di opo na, a iseefi opo en, est-ce que i pasa wan formation fu boli nyanyan ou pas? Mi pasa wan formation. Oh. Kon taki a iseefi opo entreprise de A à Z, meke ala den démarche opo en. Opo, ne i pasa a formation? Mi pasa a formation fosi, bakaten ne mi meke den démarche fu sani. Bika wan sama be e akisi taki a wani go opo entreprise tu. Pe i go fu opo entreprise? I sa go a chambre de commerce ofu den sani. Fi i mu opo en. Taki taanga yu, ouais. I sa go a chambre de commerce, chambre de commerce opo en. Kon taki na a formation di i pasa, fa den e kai a formation di i pasa, kan wan sama pasa. Formation d'hygiène alimentation. Te u pasa anda, i kan boli nyanyan kon kaba, den e akisi neks moo. Non. Na kon taki ala mun na fa, te i seli, i abi comptabilité, ala den sani, i seefi e meke i comptabilité toute bête. Mi e meke comptabilité. Ouais, ok. Ma bika i sabi, i de fanowdu fu e gi den taa sama conseil di de a ini a modèle, bika kande i sabi omen sama e seli ya so, den wani sabi. Da taki, est-ce que i sa gi den sama a démarche bun fu opo wan entreprise fu go seli nyanyan bun fa, fu de a ini a weiti enke fa i de a ini a weiti gi u baa, s'il te plaît? Mi sa gi sama conseil. Ouais, taigi den sama live kon luku. Bref, i wani seli nyanyan, ne i wani déclarer sani, i e suku fu pasa i formation d'hygiène alimentaire. Ofu fu kande ne na diingi sani i wani seli tu, a de a ini ape, i e pasa wan formation fu, En Guyane ya? Non, Métropole, parce que... Oh, Métropole i pasa ala den sani fi i. Na anda i opo entreprise fi i, quoi. Non, na ya so mi sani. Ma na anda mi sani a formation sani fu mi. Ma mi á kaba meke den formation, mi abi ete tu formation fu pasa ete fu mi kaba. Omen ten den sani de e teke, na paimoni ofu gratuit? Na paimoni. Omen i e pai so? A disi wan fu mi be pai 300 et quelques. Bina 400. Eeye. Na kon taki a dii, quoi. Non, a ná dii sani tumisi. Efu i wani de en règle. Kon taki te i kaba, ala san i wini na i e déclarer poti na ape, pe i e déclarer den na... Na den sani ya. Den sama, i sabi, den sama mu sabi den peesi pe den e waka. Pe i e déclarer den? I e déclarer den na impôt, te a yali doo. Dan luku a tyati o bun ya. I e déclarer den na impôt, te a yali doo, oui. Efu na anga yali, efu na anga trimestre i wani déclarer, a dépend fa i poti a sani fi i. Impôt i e déclarer den? Impôt ofu l'URSSAF? L'URSSAF. Ok, ok, na bun. O fu san o se bika impôt, a tu déclaration i e meke, parce que l'URSSAF, i déclarer l'URSSAF fosi, mi denki. Oui, ma i e déclarer bakaten. Ok, ok, na we go anga langa, alikiman anga lukuman fu u. Fa a gei enke i stressé so, i á mu stressé o. Non, mi á stressé. Ok, na i á luku den commentaire na, we go anga langa. Alikiman anga lukuman, i wani taigi te? Awa. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, dati wani taki nownow a so de, a be na 18h41, dati wani taki a 6 yuu pasa 48 miniti, u de anga sa Sougaina, Wi Lutu Media. Welcome gi a sisa, gaantangi fi en fu di a kon piki den question fu u, bika na wan kowownu sani, so sama e de na ala den e si taki a wan kowownu sani. Baby Lover, gaantangi fi en fu a, fa den e kai en, a super chat, den sama di wani poti wan yeepi gi, fa den e kai en, gaantangi fu wi ete wan leisi. Dati wani taki, taki ná no problème anga sama, Sougaina. Ma den sama, den de a i tapu, den e kosi. Dati wani taki, i sabi, a ini den lasiti ten ya so, u yee omen pikin sani taki Sougaina opo faux compte, e kosi sama, SLM Info, omen sani, dati wani taki, san i sabi fu a faux compte na ape, live a ini Wi Lutu Media. Ete wan leisi fosi i piki, u de 6 yuu pasa 42 miniti, tide u de live a ini Soolan anga Sougaina, live a ini Wi Lutu Media. Tide na 23 dei fu 3 mun fu bakaa yali 2022. Alikiman fu Wi Lutu Media. Sougaina, wan faux compte opo. Wan voice party, pe den sama taki Sougaina di opo a faux compte ya, a Sougaina mu sabi san fu den sani ya so, bika, ete wan leisi, rappel, i be abi wan F3, ala sama sa sikiifi ala sani kon, i be abi wan taa compte, ma i á fende a nen fu taigi den sama. Ala sama abi den sani ya ape a den téléphone. Ok, ala sama abi den sani ya a den téléphone. Be na gaan se fu den sama de di de a réseaux sociaux ya so. F3. Bika omen sama be sa abi. Wa, na moo na abi, ma sa de ya fa da F3 na ape. A dati wani taki, Sougaina opo faux compte kosi en mati. Baala, sisa, ala sama fu a goontapu. Fa i sa taigi u, est-ce que enke fa i de ya i opo wan faux compte a ini den lasiti ten di pasa ya? Noiti, den sani de ná e pasa a mi ede. Noiti den sani ná e pasa a i ede. Kon taki na ala sama i lobi, ná abi no wan enemi fu opo den sani ape. Non. Winsi mi abi wan sani, winsi mi anga wan sama abi wan sani seefi, ne u wani taigi wan sani, mi e kon da mi taigi en. I e taigi en, ma kon taki den wan sama ete wan leisi anga i abi problème ne i opo wan faux compte. Non. Na u yee wan voice, a voice di u yee, mi e suku fu daai en, ma a voice a wan fa den e kai en. Fa i yee so wan taki? Mi seefi na mi e taki. A yee mi yee, ala, a mi, a yee mi yee taki. Kon taki a voice de a ná yu. Ma mi seefi ya so mi á sabi pe a voice ape komopo. Kon taki a voice de a ná yu, enke fa i e taki tide live a ini Wi Lutu Media. A ná mi. Ok, dati wani taki den sama lei gi i. We, na lei den lei gi mi, fa na mi da lei den lei gi mi. Ma fa i fii so wan sani, den sama lei gi i so wan fasi? Mi á o koli i. Di mi yee a sani, mi choqué. En fait, mais je m'attendais pas à ça. Mi á be wakiti taki taki na so wan sani be o komopo. En mi choqué, en a sani ati mi ya. Di mi yee, fa mi yee a sani, direct mi bigin kee. A sani ati mi bun fasi, bika je m'attendais pas à ça. Kon taki a... En fait, ala taa sani mi be e denki, ma noiti so wan sani. Kon taki noiti i be e denki taki den be o taki Sougaina opo wan faux compte. Den be o taki taki na mi opo wan faux compte. Wan falisi compte. Mi á be wakiti en seefi seefi. Kon taki no, i ná abi no wan sama na ati, no wan ennemi. Boi, mi... Yu anga sama á kon a ini wan toobi den lasiti ten ya so, pe i be e denki fu taigi en wantu sani quoi. Ok. Fu mi anga wan sama abi wan sani, leti enke fa mi taki en, mi so, ye, mi abi franc-parler. D'accord. Ma est-ce que a ini den lasiti ten ya, ete wan leisi yu anga sama abi sani pe i be e denki fu clasher en, den sani ape, i denki fu taigi en wantu sani, non? Non. Même pas. Non. No wan pikin toobi. En na ala den sama di mi anga den be abi sani, ala den si taki taki, voilà, mi e taki a taki. Mi e taki en. Ok. Mi e taki en publiquement. Fu den sama yee. Ma i sabi, a lijn opo, we teke wantu alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, fu den beli kon, we teke feifi sama, we teke fo sama, feifi sama namo we teke, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. A we go moo faawe, a ini san we taki, wan taki, sama wani sabi Sougaina, ye kon, ye akisi yu question, ye akisi yu vraag, wá gi fuu langa, we gi 10 minutes namo. So ná feegete, efi i beli kon, ne i bigin kosi, wo saka i a tapu, punt 1, ye fusutan. Ne i beli kon, ne i bigin taki gaantaki, wo saka i a tapu, punt 2, wo taki kon lesipeki useefi, busikondee sama, wan lesipeki sama, dati u á feegete noiti. Na den sama di wani beli kon, a lijn opo gi u fu u kan beli kon live a ini Wi Lutu Media. Sougaina, i sabi logiciel di kande di den e meke sten, den sani ape ou pas? Non, ba, mi ná e sikowtu. Mi ná e sikowtu. Kon taki den logiciel ya, i sabi den? Non. Ma i ná utiliser den noiti. Fa den logiciel di i utiliser fu meke den montage fi i? Mi ná e meke montage, à part des filtres fu Snapchat. Mi ná e meke montage. No montage yá e meke? Non. Ok, kon taki... O de a voice, ma i seefi yee a voice tu? Mi yee a voice. O de a voice, o de a... Mi yee a téléphone fu na, pe a wan fi i ná e pee. O bika mi be kisi en fa den e kai en, kande na mi o daai en. Ma mi á kisi en na, a sani du fu mi a wan pe, mi á kisi en moo. Na we go anga langa. Allô, wo teke wan alikiman. Allô, bonsoir. Allô, bonsoir. Allô? Oui, allô. Sougaina, ye? Allô? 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 Oui, allô. Wo taki wá yee den sama, Eifa? Allô? Allô, wakiti, Eifa, ka u man ya, wá yee yu, ken luku. Kande wan pikin problème technique, ken luku fu seeka en gawgaw gi u. Wá mu saka. Wakiti, Sougaina. Wakiti, mi o seeka a problème de gi u gawgaw, bika u seefi ná e yee den sama nownow ya so, na wo yee san den sama e taki live a ini Wi Lutu Media nownow so so. Allô, taki go gi u, odi. Oui, allô, bonsoir. Ouais, du coup, mi ná e kon taki langa de. Allô? Ok. Ye yee mi? Sougaina, yá yee, ta? Sougaina taki a no opo faux compte na o kodo sangile. Eifa, wo seeka a sani, da u kon miti u nownow ya so, bika mi seefi ná e yee san e pasa nownow de. Allô? Sougaina, yá wani u teke de. Allô? Allô? Oui, allô? Oui, ye yee mi? Allô? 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 Ma i taki mi, actually. Chanta fu du bia. Eifa, Eifa. Wakiti, wá yee, wakiti, a man. Allô, ye yee wi? Est-ce que den sama yee, Sougaina, luku fu den sama yee a ini a chat? We yee a ini a chat? Bika kande u man ya abi a problème, est-ce que we yee a ini a chat? Est-ce que we yee a ini a chat? U man ya e yee den direct, den ná e yee, parce que kon fu aliki. We yee, o den sama e yee, na u man ya ná e yee. Wakiti, u man ya seeka en fu u meke moiti yee direct. Na u man ya abi a problème, na wi, Eifa. Allô? Ok, c'est ya. Ok, we yee, this is a, taki go gi u. Allô? Yes, guys. Ma mi ná e yee sama. Allô, i e yee wi? Allô? Wakiti. Allô? Oui, allô? Ok. Ai, wi e yee, fa i go, mi taki, mi doo fa. Mi taki, mi ná e kon taki langa bee taki. Di na mi nen... We, mi e yee, mi e yee u bun. Di na mi nen pasa na ape, ka wan nen taki no bel. Ku mi e kon taki langa bee taki, wan, Sougaina taki a no opo faux compte. Wakiti, wakiti, wakiti. Sougaina. Sama. I e go gaw, a man, i e go gaw tumisi, wakiti, gi u, Eifa. I e yee bun, Sougaina. Taki baka no, mi begi, yee. Wakiti, i e yee. A de fu mi go fu boko baka, kande mi ná e taki bun. Thiago, gi u, i e yee. Na voice? Pe sende, ko sa pe sende, a sende, pe sende. I e yee bun, tok? Mi e yee. A ná mi sende na voice na ape. Son e fegete, wakiti, i sa fa a sani o go moo bun. Wakiti, yee san e pasa. Efi a man, u sabi te u bel kon, a ná feti u de, efi a man taki fu sa i no abi fu saka i tapu, bika u wani fusutan sa i taki. Efi wan sama abi a voice, sende a voice gi wi, kon da i, ke ala sama aliki, ke lanti aliki. Efi i abi a voice, u sende gi mi na a numéro fu mi, 06 50 38 39 49. U be yee, u be de, hein? Est-ce que u be yee, u be de a voice? Bika u man ya be yee, na mi sa fu a pasa tu. Ok. Wan sama fi i abi a ini telefon, sende en gi wi. Sougaina piki, efu ne en sende na ape, u á sabi. Sougaina taki a no opo faux compte, ok, i no opo faux compte, ma u á sabi efu na... Ma piki fa a sende na ape, wan message pasa na ape, wan sama gi mi, Sougaina sende na ape. Ne mi piki Lover taki no, a ná mi sende en ape. A Lover, da mi sende en gi Lover. A gaantangi, Thiago. A ná mi sende en ape. Fu na be mi be opo a konti a son be o taki, mi ná e fende sani, a ná mi sende en ape. Ala sama sabi, c'est même des proches qui taki i sende en na ape, ala sama sabi. Ok, d'accord. Après, fu i taki taki a mi sende en ape, ne mi taigi i taki a ná mi sende en ape, ne i wan biibi taki a mi sende en ape. Wakiti, wakiti, Eifa. Lover, dati wani taki i bel kon, den sama di o bel kon, u abi fu poser wan question. Bika da i abi preuve taki a mi. Est-ce que u abi preuve taki ne en sende en ape? Ma na preuve de na ape tok, ne en sende en ape, te i taki a so, a sende en ape. Ok. Da i biibi dati. Den sama taki den ná e yee, sama u ná e yee, sama u ná e yee. Sama u ná e yee, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Den sama te u bel kon taki taanga, dati wani taki gaantangi fi i, sisa Lover. U teke wan taa alikiman. Den sama taki den ná e yee. Allô, est-ce que Lover, gaantangi fi i? Den sama, u mu taki taanga. Den sama, u mu taki pikinso taanga, bika u so wa u fusutan useefi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Dati wani taki, yu, a ná i sende en ape, fa den e taki tu, a voice. Dati wani taki, yu anga Lover a be mati? Mi anga Lover de bun. Yu anga en de bun? Ok, dati wani taki, busikondee na i. Busikondee, yu anga en abi wan sani, yu abi leki wan toli, quoi? Non, non. Ok. Mi á de so. Oh, ok. Den sama di mi anga den e moksi, den sabi. Den sama taki den á be yee, u ná e yee Lover. Ok, den sama di e bel kon, u mu taki taanga fu u yee wi. A fika ete 4 sama, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, fu u go moo faawe a ini a émission ya so. Den sama di abi wan, ok, u o yee a voice baka. Ma a question di mi e akisi miseefi, fa u du fusutan a ini a nyaka nyaka de taki a so wan sama sende en ape? Mi, a wan question di mi e poser miseefi. Mi taki, akisi miseefi, mi e poser miseefi a question na ape. Après, den de 100% sûr taki na mi. Ok. Mi fika den fu den biibi a ini san den wani. U teke wan alikiman. Alikiman, bonsoir, fa i go, anga i a tapu. Allô? Bonsoir. Yo, fa anga i? Bonsoir, ala sama. Juste wan pikin question mi be abi fu poser, yee. U aliki, sisa. Di a meke taki, bika dati mi ná o kai en nen, mi a sama di a paamisi taki, ke fi dati mi anga yu o miti. Di a taki a nen, di mi sende a sani go, to, ne a de taki a kibi a nen, ne a no kibi a nen, ne a daai sende a sani kon baka, a baka a lasta fu taa de ya, di u daai aliki a voice baka, bika u be teke a sani, mi fasi a nen du kon, ala sani bun. Ne a daai taki a ná en, we, u dati fu sa se taki ne en. A dati na u mi a fu taki. No, a réponse, da i go luku mi live. Ok. Den sama, a voice a ná yee u e yee en, fa u yee en nyaka nyaka ape, na a voice de ape kaba. Na a voice u e yee na ape kaba. Na a voice u e yee na ape kaba, dati wani taki a voice di u e yee na ape, ne en u e yee na ape kaba. Na a voice u e yee na ape, dati wani taki mi, ete wan leisi mi á de a so fu yeepi no wan sama, dati wani taki u poti wan sani gi ala sama, fu ala sama bel kon taki san a abi fu wani. Sougaina de a so fu wani taki, ne na a idei fu a sani. Bonsoir, fa i go, tapu. Allô, oui, bonsoir. Bonsoir, fa i go, sisa? Oui, j'aimerais dire quelque chose à Sougaina. Oui. En fait, le truc, c'est que t'as des gens, quand tu essaies d'avancer, t'as des gens, ils sont tellement jaloux qu'ils essaient de te nuire. Dati wani taki fa Sougaina de ape a moiti, e dyalusu, ma u sidon, da u luku. Kon taki gi yu, ok, a dyalusu den dyalusu anga Sougaina. Merci. Ok, merci beaucoup. Useefi yee kaba, wan sama beli kon, a taki a dyalusu den dyalusu anga Sougaina. Dati wani taki, ete wan leisi, den sama di abi fu tyai kon, u tyai kon. Allô, bon, allô, fa i go? Allô, fa i go, we aliki live. Allô, on fa? We aliki. Monsieur, mi abi wan question fu poser. Wan question ya a poser. Sougaina, di na i taki a ná i taki a voice, répéter den seefi sani di de na a voice de, kon u yee, na comme ça useefi modifier, da u sa taki a i. San a taki? Mi á yee bun san i taki. A mu répéter den seefi sani di de na a voice. A voice, mi ná aliki en bun. Bika den sani di de na a voice, mi á kaba yee den sani. Répéter en, da useefi modifier, wi sa taki a yu, en fu a toli go a sikowtu, yu sooto. Mi toli doo sikowtu. En mi á e feele fu sooto. A doo sikowtu. Eh yo, na dati i a fu taki namo. Ok, lobi gi. A moo i taki a i, da a taki kaba. Ya, u de fu dati. Ok, ma da taki, ok, we go anga langa. Sougaina, u wani akisi wan vraag, wan question. Bika mi á kaba suivre a histoire bun anga den sani ape. Allô, bonsoir, fa i go, sisa, tapu. Allô? We aliki, da fa i go anga i? A go, mi go, mi hopu ala sama e meke en bun. Ok. Mi a wan message positif, en tout cas, mi be wani tyai doo, c'est que taki déjà, Sougaina, i kan fier, a star life. Ok, parce que san mi wani taki, c'est que taki te wan sama e kon anga fesi, ala sama abi en mani, ok, u kan abi positif se, négatif se. Ma san mi e encourager den sama na taki u luku a positif san a sama e tyai kon, a exemple seefi di a gi den jeunesse, kande fu wani opo taampu meke moiti anga den libi. Donc, te wan sama e go anga fesi, c'est sûr que den o go e attaquer en na ala se. Leti enke den gaan star fu den di de a hii goontapu, tu vois. Donc, a sani di mi sa taki na focus go anga fesi, même si ye go anga fesi ye meke erreur, tire fi i erreur da i go anga fesi, den sani di o meke i moo bigi, en doo pe i wani doo. Voilà. Ok, c'est ça. Bigi gaantangi. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, we go anga langa ete, da taki, Sougaina, da taki nownow ya so. Est-ce que iseefi aliki a voice? Mi aliki a voice omen leisi. San a sama taki a ini a voice? Boi, mi... Alikiman, fa i go anga i? Bonsoir, a tapu. Hello, bonsoir. Bonsoir. Ye yee bun tu? Den sama di e beli kon, we yee, est-ce que we yee? Bika mi á e kaba yee so bun, ma kande we yee. Dati ye yee bun tu, Sougaina? Yee, yee. Ok, dati wani taki we aliki, tyai go, sisa. En fait, wan sani mi be wani taki. Sougaina e taki a ná en du a sani, ma hii goontapu no sa lei gi i so. Mi ná e kon fu juger ná wan sama ye, ma efu ye poti Gadu a sipowtu, da a o openbaar i tu, na ala kondee a o openbaar i fu kondee si taki na yu. Bika ala san e du a ini dungu e kon a kiin. Nowan fu u di de a goontapu ya bun. Ok. I kaba? Tyai go, Sougaina, piki en. We no, mi yee san i taki. En fa i taki en na ape, a Gadu, Gadu na e si ala sani, en ala sani pasa ya so o kon a kiin wan dei. Mi hopu taki di a o kon a kiin, ala useefi mu taampu de fu u mu taki en. Leti enke fa nownow ya so mi nen e poli, a so seefi u mu poi taampu tu, fu di a o kon a kiin, fu u mu taki a sani enke fa a de. I nen ná e poli. Dati ya ná e poli, sisa. Na Gadu e openbaar yu taki na yu du en, na yu meke ala kondee si. Ok, sisa, fosi i taki, fosi i saka, dati wani taki a voice, a faux compte den taki u sani, en san fi i den taki, meke kondee yee taki, ok, da so wan sani fu u sabi, bika u mu poti u a ini a histoire fu u taki a sisa, a sama, te a Sougaina taki u sani, Sougaina e taki u sani. Na u taki meke u yee fu Sougaina sa piki anga u taki, so wan sani mi sabi a histoire de, so wan toli mi sabi en. U de gi lanti kaba, u tyai Sougaina kon a lanti fesi. San fi yu o taki, sisa? A ná histoire taki mi e taki. A di a opo a compte, den sani di den sama e si. Ma a compte di opo, wakiti, wakiti, meke kaba taki. Ma a compte di opo Flexi. A sama taki na a compte. A sama taki na a compte. Dati wani taki a histoire di e pasa nownow ya so, Sougaina ná taki u sani, a opo a compte fu den sama kon taki sani. A so u taki, san u taki? Den sama e taki den sani. A sani di we yee de, u a ná lawman, nowan sama a goontapu ya a ná lawman, ye yee kelle taki na a de a ten na ape na kita a sama. Ok, dati wani taki, alikiman, kon poti den sama a ini a kiin. 7 milliards d'humains de a goontapu, den no sa lei gi i so, noiti a no kan. Ok, da ye teke san i biibi, ala sama abi en fii wani fu teke san a biibi. Ok. Ye teke san i biibi. Wi á biibi san u wani, ma we biibi taki a sani di pasa ya so, a no pasa fu soso. So no fegete, ete wan leisi. Omdat i e du sani a ini dungu, ala o kon a kiin. En i e poti a dungu tu, ala o kon a kiin. Ok, ok, lobi, lobi gi sisa. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, mi á be e fusutan a histoire. Da taki den sama taki, fu u mu fusutan a histoire bun, taki Sougaina opo wan faux compte, wan F3, pe den sama e kon kosi sama. Na yu, a i be opo a compte, na a sani de na a histoire. A dati den taki. A dati den taki, taki yu opo wan faux compte, na den sama kon taki, na iseefi be e sikiifi den sani, na taa sama e kon sikiifi den sama libi poti na a sani di yu opo. Da so, oui. Ma efu wan sama opo wan compte enke fa wan kande Wi Lutu Media de ya so, enke fa we sikiifi den sani na ape, neen den sama sikiifi wan sani, est-ce que na den sama di e wooko a Wi Lutu Media sikiifi en? Question. Est-ce que te, efu wan sama opo wan F3, efu a opo wan, fa den e kai en, a opo wan compte fi en, wan page di libre gi ala sama fu kon sikiifi, neen u kon sikiifi enke fa we sikiifi den chat fu u ya, den sani fu u a ondoo ya so a ini a chat, neen u á bloquer wi. Est-ce que na uman ya sikiifi en, est-ce que na wiseefi sikiifi den sani, na den sama kon sikiifi en? Est-ce que kande na yu mati komoto kon sikiifi yu libi na ape? Est-ce que na uman ya du? Fa u fende so wan sani, alikiman fu Wi Lutu Media? Fa u fende wan so wan sani? Ete wan leisi, repeat again, mi e répéter baka, da taki nownow ya so, efu u mu fusutan, den taki Sougaina opo wan faux compte, wan F3. A so den taki, Sougaina, den taki i opo wan faux compte, hein? En a faux compte di i opo, ala sama be abi droit fu kon sikiifi san a wani. A so na a sani. Da taki, na mi e akisi u taki, est-ce que neen wan sama komoto kon sikiifi wan sani enke fa Wi Lutu Media, fa we sikiifi den sani fu u ya so, na uman ya sikiifi en? Est-ce que na wi a Wi Lutu sikiifi en, na useefi sikiifi en? Na san na a sani di, fa den e kai en, mi á be e fusutan i so, mi teke, den taki na Sougaina taki sama sani, den sani de, sikiifi omen sani, booso omen dossier, na mi á be e fusutan, ma... Donc, u kon e fusutan taki, ma... Alikiman fu Wi Lutu Media, bonsoir, fa i go anga i? Allô, bonsoir. Wi e aliki. En fait, mi be bel fu gi Sugaina apo. Merci. Mi be bel fu gi Sugaina apo, taki meke a aliki san den sama e taki, bika libisama a so den de. Donc, oli taanga, ya fii booko, a ini ala san den e taki. Ok, merci. Ok, sisa, gaantangi fi i. We, tide, u man seefi be sa wani sabi san na den sani de sikiifi. Est-ce que ma, Sugaina, kon de honnête anga u seefi, kon taki a tuu fu a toli, c'est-à-dire na wan community u de, a den sama ya wi sama. I be e suivre a compte de ou pas? Fu mi be e suivre en? Di a sani pasa. Taki go na a mic, yo. Oui, di a sani pasa mi be go luku san den sani di be sikiifi, anga san den sani di den be taki. Den sikiifi sani a iseefi tapu? Na compte, oui, san be de a mi tapu tu. Kon taki den sikiifi sani a iseefi tapu. Ogii sani di, anga den pikin fi i? Ouais. Ogii sani di kon taki fufeli a ini i libi ou pas? Bref, ogii sani u o taki tu. Ma da kon taki i si sama fi i den sikiifi sani a en tapu, di hati i fu di a be si den sani de sikiifi. En fait, mi luku den sani, ma mi á luku tu, mi si a ten mi be si mi nen, da mi stop. A soso mi be zappe den sani, den message. Bika den sani fu den be ipi. Ok, na we go anga langa, alikiman fu Lutu Media, den sama di wani bel u bel kon, u de ya so fu teke wantu appel ete, wan, u teke fuu sama moo, na we go moo faawe. Sondee fegete, sondee fegete, i tu a leisi, a sisa seefi taki, den sikiifi sani a en tapu. Den sikiifi a i pikin tapu, den sikiifi a i famii tapu tu. Ok, dati o taki we gi wantu sama a kansi ete fu bel kon, bika i si taki a yuu seefi kon e go, dati o taki wo kaba anga a programa ya so, alikiman fu Wi Lutu Media. En nownow ya so, san u wani akisi den sama? Ok, wo teke wan. Allô, bonsoir, fa i go? Allô? Allô? Wo teke i live, fa i wani. Allô? Wi e aliki. Wi e yee mi? Wo teke i live, goontapu aliki. U ná e yee mi, no? Wo teke i live, wi e aliki. Of sondee fegete, te u bel, wan man e aliki u a baka, pe wi e aliki u, wan man e aliki u na da seefi. Taki go direct. Allô? Wi e yee mi? Wo teke i live, sisa. San mi be wani taki, ala taa sani u sa leigi Sugaina, ma a ná a dondosi ten di taki a voice na ape, je suis désolée. U sa buuse en fa u wani. Ala taa sani ma a sende, je suis désolée, a ná anga a sende wo booko en. En Sugaina, i mu tan so, big up yu, i na sama i taki a sabi. Ok. Merci. Ok, big up. En sondee fegete, wan sama sikiifi a ini a chat taki Sugaina, i e lei, i be e transférer ala den kosi gi den, a lei a be e lei, a lei a be e transférer ala den kosi gi sama. I be e transférer den kosi gi sama. Est-ce que yu, i be e Sama di mi anga den de proche. O, dati o taki i be e si na i be e transférer gi taa sama. Oui, mi transférer. Fa den be e kai a compte den, fegete, a compte den di be e kosi den sama, fa den be e kai en? Ne mi e taki, mi á sabi. I á sabi a compte den? Non, ma... Oh, a ná, kon taki a ná F3, a wan taa compte? Non, non, a ná F3. Ok, kon teke wan alikiman. Bonsoir, fa i go, a tapu? A tapu ye, Flexi. Fa i go, sisa? A question di mi be, a sani di mi be wani piki, a di i be taki taki a sama opo a compte, ma a ná e sikiifi den sani. Ma i opo a compte fu wan sani ede taki i wani fu den kosi sama. I wani fu den poti sama libi a ganda. Na a sani na ape na be. En na be tu taki taki da compte be opo a SLM leisi, a Sugaina ne na a fosi sama di be paati taki wan Info compte SLM be opo. A mi sani, Ketura, a mi sani i si en. Wa Ketura i bel, i sa... A Ketura bika mi... No, ma yu, no, ma yu, i sabi ala den sama sitee di e bel ya. No, bika a sama di bel kon, mi sabi a sitee. I ná abi neks contre i, ma a i si na fosi u si Info SLM, taki Info SLM opo. Oui, bika justement di a fosi compte opo, fosi décidé. D'accord, Mike. Di a fosi compte opo, a sikiifi, sabi sikiifi, non. Ne a leti enke a fasi fa a compte be o taki na a baa mi de be o taki. Correct. Ne, mais a ná man taki fu partager sani, ne mi partager na mi sani. Bika u taa wawan be sende a compte na ape, te taki taki Info SLM opo. En, ok, wi sa da yu, ma a sani di Flexi e taki na ape, taki wan compte opo fu kosi sama, da a ná a sama seefi kosi den sama. A sama opo a compte na ape, a opo fu kosi sama, poti sama libi a ganda, kosi sama yonkuu beibi, kosi sama pikin di de a ini en bee. Ma a question di u wani poser. C'est ça, a question di u wani poser, oui. Efu na yu, a yu anga Gadu sabi, efu a ná yu, yu anga Gadu sabi. Ketura, leti enke fa i e accuser mi a kan, mi kan taigi ala u. Efu sama opo a compte, mi a sani di hati mi. Te i e taki, mi e fika sama fu sama taki tu. Sa de wani man, leti na... Ok. Saka Ketura fiki. A wan kodo sani di hati mi, to, na a pikin di mi kai neigi bun di de koti mi seede. Ketura. Wakiti, wakiti, ke mi poser wan question. Ketura, den kosi i doo i pikin, a so? Ya, den kosi... Ma wakiti, di den kosi i doo i pikin, est-ce que Sougaina be sabi yu libi, taki i be abi pikin, fa den kosi a pikin fi i, ke fa den kosi en, wan so fasi Ketura be sabi ala den sani de? Na Sougaina? Réseaux sociaux no sabi fu sabi yu libi. Bika mi lobi afficher mi pikin fa mi de a so, bika a wan kodo mi abi, na wan moi sama di Gadu gi mi. Da mi lobi afficher en, da... Oh. Kon taki i be afficher ala libi fi i na réseaux sociaux, ne den kosi na a libi fi i di i be afficher. Mi no afficher ala mi... Na fa sama du sabi? Afficher ala mi libi a réseaux sociaux, a ná den sama sani si be go e go taki mi. Ma san mi e fusutan Ketura na taki fa a sama du, a sama di kosi, na a fa den kai en kosi, to, Sougaina kosi. Non, non, fa i taki a de sûr à 100 pour cent taki a mi kosi en. A Sougaina kosi? Mi á taki Sougaina kaba. Ma i e, u wakiti, ma a fasi fa i e taki, fa i e taki, bika taki to, a abi... Mi no taki 100 pour cent a yu, kande yu ya, mi á si taki a 100 pour cent a yu kosi, ma mi no de 100 pour cent, dati meke mi taki. Ne mi taki, taki to, a e taki gofu, ma a e puu fini. Yo, wata. No. Taki gofu, ma a e puu fini. Ok, d'accord. Sisa, a fika, i pasa den 10 minutes fi i, est-ce que i be wani lasi mofu taki, a fika, den 10 minutes i kaba? Ala a sani di mi abi fu taki, Flexi, sama ya, mi taki moo taki na a sama di opo a compte e kosi den sama, a sama opo a compte spécial fu kosi sama. Ne a kosi sama libi, gi sama fu taki, sani di sama á be sabi fu sama, sama kon sabi na a compte na ape. Oh. Ma, ok, gaantangi fi i. A question di mi e poser miseefi, enke ba, een vraag mag, hè? A vraag mag, hè? Mi e poser miseefi, est-ce que na yu kosi den sama? Ete wan leisi. Mi no kosi, no. Dati wani taki, a sama di sabi den sama kosi den sama, ne den afficher en na ape. Ma saide meke tide na yu den e kon, a fu di yu opo a compte fu den kon kosi den sama, efu na den sama di sabi leki den toli fu den sama, den be go, fa i fende so wan sani? Alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Ne mi taki tellement, kande, mi á sabi, kande, mi á sabi fa fu taki, mi á sabi fa i meke mi de acharné. Oh. Bika den persuadé taki taki na mi, na mi taki na a voice na ape. Ma sa, mi akisi, c'est ça, den taki taki a mi, en den de 100 pour cent, ala den sama de, de acharné na mi, a sama. Ma kon taki, est-ce que yu, a question, wakiti, wo teke, est-ce que yu sabi? I sabi ala den sama di den kosi, fa den kai en? Non, mi á sabi ala den sama di den kosi. Ok, wan aliki, lai fa i wani. Mi á sabi ala den sama di den kosi. Lai fa i wani. Wa, son e fegete, te u bel kon, u mu saka a pe we luku, efu na a téléphone we luku, u saka a baka, live a ini Wi Lutu Media. Aliki, wan aliki, fa i go, bonsoir. Ok, hello. We teke i, lai fa i wani, sisa. O, we yere mi? Ee, we teke i, lai fa i wani. Ok, mi be abi wan sani fu taki. A sani san mi be abi fu taki, na u mu luku wan influenceuse, toch? Te wan influenceuse wani meke buzz, san, ai créer wan scène fu, en fait, den kosi en. Ok? A wani meke ala sma abi regard sur elle, en fait. Ma mi no taki na en, en Sougaina na wan echt mooi meisje. Ai du en sani, ai meke moni. Ma a voice san mi yere, mi lobi artiest, snap, ma ai just leki a yu stem mi e yere. Ok, kon taki i seefi e confirmer taki na. Mi no e confirmer, ma a voix fi en against a voix fu Sougaina. Ok. A so mi e taki. Ma mi no taki na yu. En tide mi wani taigi i taki, efu a no yu, Gadu o blesi i. Amen. Gadu noiti no o poti yu tapu syen. En ala den sma san kosi tapu a F3 tu, mi de seiker omen fu den e de i komoto dya. Ma a pisi san mi be wani taki tu, efu a no yu, Gadu o blesi i. En yu o abi wan bun libi ya. Ma efu a yu, i mu sabi taki ala sani o drai kon a yu. En ala i business sani o fadon. Want Gadu e libi. Want omen sma krei, omen sma kande den kisi trobi anga trawan. Leki wan meisje, den kosi en taki a be takru. A sani dati a no sani fu taki tapu wan F3, ma a o feel offended, toch? Ma now, mi wani taki meke Gadu blesi i efu a no yu. Ok. Ma efu a yu, i sabi taki i no man sribi, want a konsensi san o kon, toch? A o kon, i no man sribi, yu o abi fu taki sani. Ma efu a no yu, meke Gadu blesi i, en sa, wan bun dei, wan bun neti. Ok, lobi, bisa. Dati wani taki, wo teke ete tu sama, alikiman fu Wi Lutu Media, na wo yee Sougaina san ai tyai kon gi wi live a ini Wi Lutu Media. Ete tu sama abi a kansi fu bel, wo á man teke ala sama, dati wani taki a yu seefi kon i go, no, a fika ete 17 miniti, 17 minutes. Bonsoir, a tapu, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Bonsoir. Bonsoir, fa i go, sisa? Mi de, mi de. We teke i live, fa i wani anga yu. Ok. Sondee fegete, te u bel kon, u komoto na a tv se, fu na a tv we luku, pe we luku, u komoto na a se, bika u yee useefi a baka, na i fu feli gi u eifa. Ok. We teke i live, sisa. Alo? Oui, mais... We teke i live, fa i tyai go. Alo? Bonsoir. We teke i live, fa i go anga i? Ok. We aliki i live, fa i go anga yu? Bonsoir. Bonsoir, sondee fegete, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, ete wan leisi, te we bel wi, u komoto na a tv se, bika we yee useefi a baka, a abi wan latence. Dati wani taki te we taki, u taki anga u a direct, enke we taki en fait a wan télé, enke we taki anga wan sama a téléphone, u taki anga wi live en direct. Bonsoir, fa i go anga i a tapu? Ok. We yee mi? Ya, we teke i live. Ok. Wo teke wan taa sama. Alikiman fu Wi Lutu Media, dati wani taki, ete wan leisi, wo taigi u, te u bel kon, u taki anga wi enke a telefon ya anga wan sama e gi wan toli. U komoto na pe we luku, yu á mu aliki a baka fu yee fu we taki. En fait, u bel kon, na u taki directement anga wi live a ini Wi Lutu Media. Te we bel kon, ete wan leisi, alikiman fu Wi Lutu Media, te i teke a telefon, te i bel, taki anga wi, te we piki, piki wi alo. I á mu aliki fu yee a baka fu i e luku taki a mu piki na dape fosi, taki anga wi direct. Bonsoir a tapu, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, fa i go anga yu? Alo? Fa i go anga yu? Ai go, sisa. En fait, mi, na a question di i be poser, na ape mi be wani piki. Taki efu a sama di meke a compte, efu na en kosi den sama. Gi mi, a sama, mi ná e taki a Sougaina meke a compte, bika mi á sabi sama meke a compte. Anga ala den question seefi, mi e comprendre, a den saka. Mais le truc, c'est que a sama di a meke a compte, saide meke di a leisi den sani, a ná oli den enseefi, saide meke a publier den sani? A be kan oli den message enseefi, fa a be publier ala den sama libi so, que ce soit vrai ou pas vrai, bika omen lawlaw sani fu sama de taki a ini. Omen ati-ati sani fu sama de taki a ini. A dati na a réponse di mi be wani gi na a question fi i. Ok. Dati wani taki, kon taki, i fende taki a sama di publier sani, a be mu oli den sani fu den sama a be publier. Ouais, justement, a sama di opo a compte. Da a be mu oli den sani enseefi, da a leti enke taki a be mu e luku a sama, a kan taki, oh, a sama ya, fa a e piki omen di baya, a so sani seefi den be taki a ini F3. Da a oli den sani enseefi, a be de fa a be publier den message, que ce soit vrai ou pas vrai. Ma te fu kaba, efu Sougaina ne opo a compte, da mi e fende taki da a abi ten fu go opo wan faux compte, pe fu a go boli en nyanyan seli go. Ok. Non, a toli fi i ya, a wan moi toli i gi, bika efu ya e denki fu poli sama libi, efu i boo fati kiin, i abi bun boo fati, na mi denki taki ya o denki fu go poli wan sama libi, bika efu i si den taki wan ogii sani a wan sama tapu di kan kisi wan sama, bika libisama boo fati, winsi i o pee taanga, fa i sabi, a abi sani di o taki a i tapu, di o fa den kan. Na mi denki taki a wan moi sani i tyai kon, a sa taki a sama be sa oli den fi en. Bika, en fait, le truc, c'est que a abi son sani di den sama e taki a ini a F3, ya man si sama, a sama di taki en da. Soms na a sama di i anga en waka, di i anga en nyan e diingi, ne seefi go taki a sani de a ganda, voilà. Ok. Bika luku mi, a sani fu mi di den sikiifi, directement mi sabi taki a sama di sikiifi a sani de. San fi i den sikiifi, san fi i den sikiifi? En fait, a wan lawlaw sani, mais bon, bref, a sama di sikiifi a sani, mi sabi taki a wan sama di de koosebe fu mi, parce que pourquoi? A nen di a sikiifi a ini a sani, a nen fu mi de, sama no sabi a ganda. Donc, du coup, i e si taki a wan sama di de a koosebe. Dati wani taki yu. Wakti, da a sama di e taki ya so, mi sabi. Non, ya sabi, ma mi sabi. Non. Ma kon taki, wakti, a fasi fa a taki. Non, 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 bon. Na dati taki gi yu. Non, non, c'est que fa i e taki ya so. Est-ce que i e confirmer taki den sama, ala den sama di e kwali nownow anga Sougaina, den o kwali anga den sama di be sabi den kibii toli fu den, bika fu wan kibii toli fi i, den taki wan proche fi i, est-ce que i e confirmer a sani di u be taki, taki den mu go kwali anga den sama ape tu? En fait, san mi kan taki, enke fa yu flex i de na abi. Da genre, i gi Sougaina wan toli. Da a toli taki baka. I de sûr fi iseefi taki na Sougaina i be gi a toli na ape, na Sougaina, ne na wan sama di i gi a toli na ape. Ne a toli taki baka, a toli kon taki a ini F3. Da ya mu go ligei winsi sama da a sama di opo a faux compte. Ya mu go ligei anga a sama di opo a faux compte. I mu go ligei anga a sama di i be gi a toli fi i. Ma te fu kaba, ne i gi omen sama a toli. Donc du coup da yo go en dowari, i ná o sabi san i mu du, da anga a sama di opo a faux compte, anga en yo go kwali. Ok, ok. Ok, a sisa, a lobi gi i, pasa wan bun neti. Ya, ya. Yes. Alikiman fu Lutu Media, a fika wan kodo sama, u o teke ete wan lasti sama baka, te na u o gwe moo faawe. Dati wani taki, fa i go, bonsoir a tapu. Allô? Allô? Allô, fa i go? Allô, bonsoir. Bonsoir. Ete wan leisi, te u bel, komoto, bika we yee useefi a baka, komoto na ape gi u, s'il te plaît. Fa i go anga i, sisa? Allô? Allô, bonsoir. Yo, wa aliki. Oui, tu m'écoutes, c'était pour intervenir concernant la radio. Oui, John, direct, i kan taki Businenge tongo fu moo fustan moo bun tu. Wa aliki i live, fa i go anga i, sisa? Donc, alors, enke fa u de ya, ne wan sama wani opo wan compte fi en, wan sama wani opo wan compte fi en. I abi le choix fu choisir efi i wani go, efi i á wani go. En den sani di sikiifi a ini a compte, na, c'est à la liberté de tout le monde. Donc, tu décides ou pas de rentrer dans le compte. I décide efi i wani, efi i no wani. D'accord? Te den sama e taki, oui, c'est Sougaina, c'est Sougaina. C'est de la jalousie pure et dure. Donc, moi, je comprends pas. C'est de la jalousie pure et dure. Donc, nownow ya so, den sama a soso den e lolo taki, a lolo taki. Juste pourquoi? Ternir l'image de Sougaina. C'est aussi simple que ça. Ok. Donc, nownow ya so, je donne un big up à Sougaina. D'accord? Merci. Sougaina, big up. Au calme, te prends pas la tête, tu sais. Ok. Parce que winsi i du bun, den o critiquer yu. Winsi i du ogii, den o critiquer. Da a moo betee, laisse passer. Laisse passer. Ok. Au calme. Ok, u o taki. En a sani di mi wani fusutan, Sougaina, yu di suivi a histoire moo koosube moo enke u man ya so. Dati wani taki, est-ce que den sama, sani di den taki, na sama di sama sabi bun, sama di connu, i seefi sabi enke yu, sama di e du a seefi wooko fi en, efu na wan kon sama di e si a ganda, ne den go taki en sani, efu na, di i suivi a histoire, piki u kon sabi. Taki go na mic. Den poti fu sama di connu sani de a ini di mi sabi. Fu sama di den sabi, ok. Fu sama di kon taki den e du a seefi wooko enke yu, quoi. Oui, efu même pas, kande comme sama di sama e suivi a réseaux sociaux. Kon taki den sama di den taki den sani, na fu sama di de a réseaux sociaux. Ná ala den sama mi sabi. Ok. A ná ala den mi sabi. Ok. Ok, na we go anga langa. Dati wani taki nownow a fika ete 10 miniti, alikiman fu Lutu Media. En dati wani taki nownow ya so, Sougaina, u o meke wan test gawgaw, ete wan leisi, sabi, u de ya so, ete wan leisi, a live Wi Lutu Media, u de na wi media côté, quoi. Allô, bonsoir, fa i go? Allô, bonsoir, fa i go? Allô? Ee, fa i go, we teke i live. Allô, bonsoir, fa i go? Mi de, anga Flexi. Ee, yu, we teke i live, Wi Lutu Media live, goontapu aliki nownow, sisa. Fa i taki? Goontapu aliki, we teke i live, fa anga i? Taki goontapu aliki, mi tuku de aliki. A san fu u de. Mais, ete wan leisi, we répéter gi u taki te u bel u, u de a tapu na a radio seefi, efu na a TV, c'est normal taki a abi wan latence, ete wan leisi. Désolée, mi de na a TV, je suis désolée. Ouais, no, wan taampu na a TV fesi, u komoto na anda, i wani aliki u. Ok, a wan question mi wani poser Sougaina. U aliki live. Fa a taki de, est-ce que Sougaina sabi a nen fu a compte? A ná Info SLM, toch? Info SLM. Oh, ma José, a mi be yee enke a be taki a be sabi, a na dati meke mi be o akisi taki, yo, fa wan compte kai paati, ne kai a ini i kon ape fu taki taki, da i á sabi a nen. Non, a ná a question ape Flexi poser, a poser, akisi san na a nen fu a application. Application. Ah, d'accord. A be kai F3. Ma san mi be wani taki, a compte meke den e kai Sougaina nen taki ai kosi den sama, ma omen fu den sama, a den seefi e kosi denseefi. Bika omen fu den sama, den toli di den e sikiifi na ape, a toli di i e si taki a sama ya, ne en seefi taki en. Ma fa i du sabi taki a den sama seefi taki den toli na ape, fa i du sabi a sani de? Bika mi sabi, bika a omen sama mi e si taki den sani di e kon kon na ape, den sani di den e sikiifi, kon na fu bali nen. Na kon taki yu seefi i sabi den toli fu den sama, den kibii toli fu den sama, quoi. Mi sabi, ma fa mi de a mi, mi ná e sikiifi sani na ape, sama ná e kon kosi mi na ape. Teke wan spe. No, ma yu i bun, bika dati taki yu i seefi, i e kon fu a be taki i seefi be sabi den kibii toli fu den sama, ma saide wan man taki a yu tu, bika fi i be sabi den kibii toli fu den sama, saide wan man taki a yu. We, á poi de mi, bika fa mi de a mi, ai taki a poi de a ini faux compte. Alikiman fu Wi Lutu Media, mi love you, Joe. Je vous aime, mi love you. Wan fan fu yu li. Dati taki yu i sabi den kibii toli fu den sama di e sikiifi na ape, ma á poi de taki a yu. Dati taki na den sama, yu e taki son sama, son sama di sa, ok. Ok. Son sama, yu e du ku dun taki a sama ya, ne en seefi e kosi enseefi fu bali nen, den mu stop a sani de. Oh, ok. Kon taki den sama komoto, den sikiifi kosi denseefi fu den mu kisi moo buzz. Ee, ya, fu kisi moo buzz taki ya so so so, yu e meli be anga so wan man so so, so den sama sabi taki anga a man ape e libi. Ah, ok. Ok, na we fusutan. Teke i big up, sisa, lobi gi i. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, dati taki ya, we de na a kaba pisi fu a reklama na a pokrama, enke fa u be o taki ya. Den sani na ma be o taki ya. Dati taki ya. Mi o poser wan question live a ini Wi Lutu Media, i seefi sabi taki na wi sani, enke fa u de ya so, kon leisi wantu commentaire, saide di den taki a Sougaina a compte tapu direct? Den taki saide di den taki a Sougaina a compte tapu direct? Bika be e kosi mi a ini a compte ini. Ya sama piki taki den, a piki taki den. Oui, mi á sabi fu saide meke a tapu, ma moi ke den be wani fika a mi neki tapu. Den be wani fika a mi neki tapu. Ok. Ok, dati taki, i sabi mi di kon taigi u wan sani tide fu be sabi san mi abi. Mi di e kai Flexi, ça fait 6 ans u opo a sani ya so, u de a ini sani. Dati taki mi, quoi, winsi sama wani teke mi tapu, winsi i taki di sofa de kai Flexi, rien à foutre. Tide fu mi taampu a u fesi ya so, mi sabi fu saide meke mi de ya. Efu mi du a sani ya, mi sabi saide meke mi de ya, mi sabi san mi wani. En mi e conseiller ala sama di de a réseaux sociaux tu fu taki, te i de a wan réseaux sociaux, sabi taki sama o kon luku i libi. Efu i poti i libi gi sama, den o kon luku en. Dati taki, i mu sabi fu saide meke i de a wan peesi. Te i e go a wan dansi, i sabi saide meke i e go ape. Te i e go wan peesi, i sabi saide meke i e go, en san i e go suku. Te i e go suku wan wooko, i sabi saide i e go suku wan wooko na ape, fu saide meke i opo mamanten i e go a wooko. A leti so, te mi de ya so, mi sabi saide meke mi de ya, mi á o koli go. Mi sabi pe mi wani go, mi sabi pe mi wani tyai miseefi go. Alikiman fu Wi Lutu Media, wan pikin message. Bika u de ya so a ini wi ini fu u libi anga useefi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, na i go anga langa. Sougaina, dati taki wi á e teke sama moo, dati taki, a doo fa den e kai. Mi wani meke wan pikin test anga i gawgaw, i seefi sabi. Meke wan simuler wan pub gi u. Seli, meke wan pub gi Wi Lutu Media. Enke fa i e meke en kon, wan sani. Meke wan pub. No, meke wan pub kon gi Wi Lutu Media taki den sama mu kon luku Wi Lutu Media. Enke fa i e taki kon luku wan sani, bika i seefi sabi u de ya so, tyai go. Den sama, kande i abi wan business, ne i wani meke wan pub, i e contacter Radio Wi Lutu, den promote yu sani gi i. Ok, bika i sabi san meke mi poser a affaire, kai mi poser wan taa, meke wan pub gi wan fu den sani fi i di i e seli. Ok, da mi o meke gi Josiane Body. Leti enke fa u seefi sabi, Josiane Body na wan entreprise di e seli thé minceur, en fait, tout ce qui est produit minceur. Den e seli thé, den e seli gaine, voilà, fu yeepi fi i lasi kilo. Ok, da a toli san meke mi poser a question de, Sougaina, bika den taki, Sougaina, tyai meke den sani fi en. A ini a voice di u yee ya, na u yee taki, Sougaina na te tyai so ai taki, so ai taki. Den sama di wani aliki Sougaina enke fa a taki, on tyai a so. We confirmer i de taki a Sougaina taki a fa den e kai fu, we confirmer da taki a de a wi, u live a ini Wi Lutu Media. Sougaina, en yu enke fa i de ya so, nownow ya so. A histoire ya so, fa i e fii about a histoire ya, fa i e fii tuutuu? Leti enke fa mi taigi yu, au début, mi be fii booko, mi be fii bun fasi booko. Mi á be de bun a fosi dei, a bakaten, ne mi kon teke en taki, voilà, mi fika den enke den denki san den wani. Bika mi si taki san den be poti a ini den ede na ape kaba, den ná o puu en moo. Den ná o puu en moo. En mi fende taki c'est dommage taki i sa accuser wan sama kon so, sondee fi i de 100% sûr taki na a sama ape. Surtout na wan voice tapu di no kiin. En mi fende en dommage. En nownow yu, par rapport na a histoire, san yo du, fa yo du so a histoire, bika mi denki taki kande den sama, so sani ya so, den e fika lanti fu lanti kuutu, fu lanti meke enquête. Ye fika sani gi Gadu tu. Da kon taki, te i taki fika, da kon taki, est-ce que, san i du, taigi u san i du na lanti fesi ya, i go miti lanti, san den lanti taigi i? Mi déposer wan plainte, bakaten mi be sikiifi wan mail gi Snapchat. Sani tu, voilà, den taki mu saka wan plainte fu meke wan point d'appel. Taki go na a mic. Ouais, non, mi be sikiifi wan mail gi Snapchat tu, anga mi saka wan plainte. Kon taki, ma contre X, contre Noah. Contre X. Ma est-ce que a abi sama di kon menacer i taki den o du sani anga i? Non. No wan sama kon publiquement kon menacer i taki Sougaina, u o du sani anga i, den sani ape? Non, no wan sama. Ok. Ma efu den kon menacer i, san yo du? Efu den kon menacer mi? San fu mi du? I wani menacer mi, menacer mi, tant que ya kon a mi. Ok. No, na i mofu, ye taki san i wani. Ma kon taki ye continuer libi enke fa i wani. Mi e libi mi libi go doo. Kon taki, no, a sani ya ná o empêcher taki mi de a réseaux sociaux e seli sani anga den sani ape. Non, den á poi tapu mi. Den á poi tapu i. Ma fa, ye siibi fii? Oui. Kon taki ye siibi sondee wan booko ede. Sondee wan booko ede, sondee wan. Ok. Kon teke a sama, se seña e bel. Fa i go, bonsoir, a tapu. Allô? Allô? Allô, fa i go, a tapu? Allô, bonsoir. Fa i go anga i? U de moi, a wan sani mi be wani taki. Den sama, mi á taki Sougaina ná opo compte, mi á taki a opo compte. Wan kodo sani mi á e fusutan, bika moo gaanse fu den sama fu a réseaux sociaux, te den kosi den, ala yuu a lei den e lei, den á sabi den libi, da san e hati den so a ini a histoire ini ya? Na a sani de mi be wani poser a question, fi i akisi den sama, meke u sabi san e hati den so, efu na tuu den taki, efu na tuu den sama kosi den. Bika a ná Sougaina kosi den, den taki a te den sikiifi F3, na Sougaina paati. A dati na a sujet taki tu. Ok. Voilà, dati mi be wani poser a question. Akisi den sama san e hati den a ini a histoire ya. Bika moo gaanse fu den sama fu a réseaux sociaux ya, te den kosi den, a ná tuu. Akisi den gi u baa, meke u sabi efu na tuu san den sama kosi a den tapu. A question fi i moi. Moo so moi question a be o fende tide, mi á be de, mi á be de, mi á waya. Sensi de mi á be fu poser a question ya. Meke u akisi den sama efu na tuu, den sani den sama kosi den, efu na tuu sani. Ok. Bika moo gaanse fu den sani, ala yuu sama e lei gi den. No, no, den kosi ala sama, ja, ja, ja. Sougaina, Sougaina. U weli, meke u yee efu na wan tuu sani den sama taki a den tapu. A question fi i ya, u gi en wan applaus. Oui, i sa meke u gi wan applaus, teke wan big up, bika efu den taki wan falisi sani a i tapu, bika san den taki a falisi sani a i tapu, ma den taki a o kisi mi. Da taki, est-ce que den sama di den kosi a ini a faux compte, den sani den taki a u tapu na tuutuu, sani den taki a u tapu na kibi toli di u be e kibi, ne a kon a ganda? Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, u de 7 yuu pasa 30 miniti, da taki nownow u be kaba, ma u wani yee, da taki wan sama, efi i abi a deki-ati, da i bel kon, da i taki san den taki a i tapu, a so wan sani den taki a i tapu, en na tuu, da we si taki, ok, u de a ini a tuutuu fu a libi di we libi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Est-ce que den sani di den taki a ini den faux compte, wan sama kaba fu bel kon, da a taigi u taki a so wan sani den taki, a taki so wan sani den taki, a taki en na tuu? Est-ce que a lei den lei gi u den sani den taki a u tapu a ini a faux compte, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media? Fi i question taki, fu na so mi e taki da, mi á sabi, en fait. Fu na, mi e taki a bizarre, ma a sani ape, bika a voice no clair. A no clair, mais franchement, fu mi, franchement, mi wan sama di ná e yee en. Wakiti, sisa, den taki sani a i tapu? Comment? Den taki sani a i tapu? Den taki sani a mi tapu, en mi e kon piki a sama di kon bel kon dyonson dyonson ya. San den taki a i tapu? Ye tyai go, we aliki live. Den taki sani de, mi wan de, den pikin fu mi et tout. Ok. Tu vois, en a sani de. Sorry fu a pisi de. Ma wakiti, ma a sani di den taki a i tapu de, di fu a pikin fi i di lasi libi, a sani di sama be sabi efu na wan kodo groupe sama be sabi en? A be kon a lanti di ala sama be sabi? Oui, a sani di sama be sabi, bika a classe de pikin. San i taki, mi á yee? Mi taki a sani di sama sabi, bika a classe de pikin, di go on tapu be sabi. Ok, ok, sisa. Ala fasi ya, u ke pina anga i na a pisi na ape. Da u taki Sougaina seefi be sabi a toli. Mi á sabi fa a sabi, ma ala sama be sabi a classe fu mi na ape tu. Mi á wani taki about a sani, bika na a sani den bel fu taki. Mi hoop taki den taki san fu a pikin fu mi. Ok, sisa. Ok, lobi gi i. Taki. Ok, enke fa u be taigi u, u doo na a kaba pisi fu a émission ya so, alikiman anga lukuman fu Wilutu Media. Da taki nownow ya so, a question, a vraag di mi wani akisi a ini den lasti pisi ya so, Sugaina, da taki den sama ya, a wi sama, den sama di e suivi ya so, ala wi na wan foluku sama, we libi makandaa anga useefi. Ma fosi u taki go na fa den e kai, i si, fa pikin de kalaman, den sama di e join wi. Thug Life, da taki a sonde di e kon ya so, Thug Life, da taki den baala ya so e singi wantu moi poku, i si, san kaba, da taki, yani gwe, no lo syen. Ye go teke den live na wan taa peesi moo enke Big Daddy Place, da taki ye go teke den ete wan leisi, Thug Life, ye go teke den baala ya so anga DJ GT, DJ Kenny. Da taki na 5 elo namo ye pai, ye pai di seefi. 5 elo namo ye pai go na a dansi na ape, alikiman fu Wilutu Media, na ye go luku Thug Life, Thug Life, Thug Life, ye go luku den baala ya so na Big Daddy, da taki sonde, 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 sonde. Sonde ye go teke den live a ini Big Daddy Place, alikiman anga lukuman fu Wilutu Media. We go anga ete wan blik, kalaman, i si, taki a sonde ya so anga den kalaman, da taki a ini Yapi Place, da taki taa wiki di e kon na 9 april, ye go teke den baala ya so Damaru, ye go teke Botiman, Psycho, ye go teke omen taa bende na a peesi, efi i si kaba, da King Witch, Duracell, ye go teke den live na ape na wan taa peesi moo, ete wan leisi, Yapi Place, fu go a ini na 20 elo ye bai en na fesi, fu sur place na 25 € sur place, alikiman anga lukuman fu Wilutu Media. So ná fegete, u ná e teke alikiman moo bika u doo na a kaba pisi fu a sani ya so. And we taigi taki, alikiman anga lukuman fu Wilutu Media, we taigi taki a Big Daddy Place baka, da taki a 9 fu taa mun ete, ape i wani yo go. Da ye go teke Marsha Joe anga en brand new CD, i si, sabi kaba, Papa na no, a mucha ye papa. Ye go teke en live na, da taki 20 elo fu go a ini te i bai a fesi, 25 elo fu go teke moo faawe, alikiman anga lukuman fu Wilutu Media, ye go teke anga DJ Remo, DJ GT, DJ Kenny anga Fire Warrior, VIP tafaa de, da taki 300 euro, da ye fende bata anga wan sani di i wani fu koin, ete wan leisi, alikiman anga lukuman fu Wilutu Media. Da taki u doo na a kaba pisi fu a programa ya, Sugaina, da taki enke fa mi be akisi taki, a ini den sowtu toli ya so, den sani ya, sani di i be gwenti, den sowtu taki ya, efu i be gwenti den, efu na a now fosi den kai a i tapu. Mi be gwenti en, ma a be noiti gwe so faawe. Kon taki i fende taki nownow a gwe echt faawe. A gwe bun faawe. En wan sama be akisi wan, fa den e kai en, wan question taki, san den be, bika i taki na a soso nyan sani den taki a i tapu, san den be taki na den pikin fi i tapu. Est-ce que genre mi pikin taku. Sa go na mai go. Ok, mi pikin taku. Sani moo. Mi ná e luku mi pikin a ini wan fu den gaandi, san mi e rappelé fu den. Ok, ma kon taki, est-ce que den sani den taki a i tapu, den na tuu sani fu a. Baf, kande gi den. Kande gi den. Mais en tout cas, mi pikin, mi e so luku den. Ok, mais wan taa, a sama di e gi u den information, wan sama si taki bika a fosi compte, donc mi be sende wan sani go a ini a fosi SLM, ne di mi afficher a compte, a sani di be tapu a nom fu a compte fu mi. Ne nownow wan meisje opo wan compte e kosi mi, ne mi piki en anga a taa compte di mi be sende a sani go a ini a fosi SLM. Ma nownow sama di be e kosi mi kon fusutan taki a mi, ne comme par hasard a sama taki na a seefi nom be sende den sani go a ini a fosi compte. Donc u taigi mi fa a sama du sabi taki a mi, na a seefi nom, tandis que a fosi info SLM be tapu. Ok. Wan sama sabi ala information, wan sama sabi ala den information. Donc a sama ya so, i o kaba ya so, est-ce que mi anga i sa taki bakaten fu i si, i sa taki, we go anga langa, we go anga faawe. Sugaina, da enke nownow, san den lasti sani di i abi fu tyai kon gi u a ini a sani ya so, dati taki wani sabi san yo du, ete wan leisi we poser a question baka san yo du a ini den lasti di kon ya so. Ba, fu a histoire ya so, mi fika a histoire ya so a ini Gadu ana ini. A Gadu wan sa kon kuutu ya so. Ne en wan sa tyai a tuutuu sama di du a sani ya so. En fait, ne en wan sa tyai a toli ya so kon a kiin. Ne en wan sa tyai a toli ya so kon a kiin. Kon a kiin, yo, alors. Mi fika ala sani ya a ini Gadu ana. Efu na mi, mi o pai fi en, efu ná mi tu, goontapu seefi o de fu si. Sugaina, kon de tuutuu anga u seefi. Mi luku ya nyan. I sabi wan ana, wi si ana yu, ma est-ce que i sabi, i abi information fu a sama di opo a compte? I kan piki u tu, piki wan tu. Non, mi ná abi. I ná abi, fa den e kai en. Non, mi ná abi. Dati taki i á sabi sama opo a compte? Non, mi ná abi. No wan ete. No information i abi ete, ma kon taki est-ce que i e meke wan pikin recherche fu sabi sama opo en? En fait, mi soupçonne. Ne wan sani fu mi anga wan sama taki a telefon a dei di a sani pasa. En a sani ape kon a ini, pe na mi anga en wan taki a sani ape, en a sani ape kon a ini wan fu den message. D'accord, kon taki nownow, i abi wan piste fu sabi sama na a sama. Wan pikin pisi. Allô? Ok, wo teke wan fu den sisa fu Vivi, fa i wani, bonsoir. Allô, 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 i yee mi? Wo teke i live, Vivi. Ok. Sugaina? A yali di i abi ape, komoto a ini group. Komoto a ini group, i a wan business woman, ná e mokisi anga lolo taki. I yee to? Parce que i komoto a ini group, da i lancer i affaire. Omdat yu di e meke a moiti toujours te si opo e kon a ini i pasi. So den sowtu lolo wan ya, u ná e mokisi anga den. Business is business. Ok? A di Wilutu, Flexi. Merci. Big up, big up, meti ten na ten. Teke big up, teke big up, baby. Sa mi mu taki a ini Ndyuka. Mi taki lobi e go miti yu ten na ten. Baka taki bigi di de ya e switi gi mi fa we meke a moiti fu go anga fesi. A group di a mati be e creëer fu na o fai fu ne meke fa den e meke, kon show den a ini, den sabi, ala sama sabi taki no wan sama e kon taki en sani, anonymat. Da fu saide den o go e poti en na a taawan, namo namo taki na mu du a taawan. Da mi e taigi a wan ya taki komoto a ini, komoto a ini den sani de. Mati ná existe. A ná e wooko, na yu seefi na yu mati. I fusutan to? Creëer model fi i libi, libi anga i pikin fi i libi i sweet life. Ma den model de komoto a ini. Ok. I yee san mi taki? Lobi e go miti yu ten na ten, en big up ala den wan de di e meke a moiti fu a lobi. Merci. Lobi gi i sisa. Dati a ini mi soki ini mi di a ná wisi den e kuutu mi, mi ná bisi anga den, soseefi wan fa di disi no wan sama di o du en sani. A ná e du gi no wan sama. I fusutan to? Ma toch. We meke a moiti fu opo sani. Lobi gi i. Too much love, lobi gi i. Yes. Ciao. Ciao. En Sugaina, da taki nownow, a fika gi yu, fu den sama wani kon suivi yu, fu san i e du, pe den mu kon suivi yu, taigi den réseau fi i pe den mu kon suivi yu. Fu wani suivi mi, u kan suivi mi na Snap anga Insta. Mi Snap na Sugaina, leti enke fa we prononcer mi nen, anga mi Insta na Sugar Beauty. Sugar Beauty. Sugar Beauty. En da taki nownow, so ala den sama di kai nen taki a yu, est-ce que i abi wan message fu sende gi den? Mi e hoop taki di a toli ya so kon a kiin, di o, en fait, mi e hoop taki di ala histoire ya so éclairé, san u be wani wo fende en. Bika, fa fu mi taki, en fait, nownow ya so mi lasi mi moo. Ma en fait, di a sani ya so kon a kiin, ala den sama de di be accuser mi, mi e hoop taki, bon, mi á sa fa fu mi taki a sani ya so. Ok. A ná sende Gadu ye, ma u mu de bun a ini u sikin. Den mu de bun di a toli ya so kon a kiin, bika kon a kiin. Est-ce que a abi mati fi i di de a ini, mati fi i a ini a toli ya so di kon accuser i, kande yu anga sama poli fu, mati fi i anga en poli fu a sani ya ede? A ati mi gi tu sama di mi anga den be de bun, di a fasi fa den réagir, je m'attendais pas à ça. Mi á be wakiti a sani ape, bika wan sama di i taki taki i lobi, i lobi fa a de, da enke fa mi de ya so, ne mi yee wan sani, da fosi mi attaquer i, da mi e kon akisi i taki taki, Flexi, a soso wan sani, est-ce que na tuu? Fu wan sama di yu anga en de bun, wan sama di e taki taki i lobi. En na a pisi ape a be ati mi. Est-ce que i e pardonner den, fi i e pardonner den? Mi? Bon, mi e pardonner sani ye, ma en fait, a dépend fa a sani go. A dépend. Ma yu anga den ná o de bun moo, den sama de fi i de? A ná be, en fait, a ná be mati, ma yu anga den be apprécier wan sama, wan gwenti man kon, i lobi fa a sama de. En mi fende taki a dommage taki a sani ya e kaba so wan sowtu fasi. Ok. Da a fika gi i, da taki ala den message ya, bifo a pasa, u o gi i 1 miniti fi i pasa den message fi i, na u kaba live go moo so. We no, mi wani taigi ala wi. Taki go na mic. Mi wani taigi ala wi di e taki taki a compte ya so a mi créer, taki wan karma de, fu na mi a o naki mi, en di a o naki mi, tan mi e taki, en di a o naki mi, goontapu mu si, en goontapu seefi mu taki taki eeye, na fu a compte ya so, ma fu a ná mi tan, da a blesi di Gadu o poti a mi tapu tan, useefi ain o opo fu taki en, u mu taki en, mi e biibi taki u o taki enke fa a sani ya so e taki tu. Dati mi be abi fu taigi den. Ma mi e fika ala sani gi a karma, bika a karma neen na a tuutuu kuutu. Ma enke fa i de, i de pur, i boon fu taki a ná i. Mi de 100% a ini mi, en mi abi preuve taki a ná mi, en sama de di na mi anga den be de, bika a dei di a sani ya so, sani ya, wan dei di mi be e seli nyanyan, en te mi e seli nyanyan, mi nái de a telefon. Mi e piki telefon, ma na mi pikin sama mu e piki mi telefon. En mi abi preuve fu sama di de a mi, di a ná mi famii. Fa, i mma ná e go a keliki moo, no? Mi mma e go a keliki. Fa i mma fii so wan toli? Mi mma no sabi a toli, ma mi mma fii den attaque. Ok. Mi mma fii den attaque. Ala wan yuu te wan sani mu du mi, mi mma e fii den attaque. Ok, efi i kaba, da taki na many thanks fu di i be kon na Wi Lutu Media. Efi ná neks moo, da wi e taki many thanks. Oli go doo a ini a feti fi i, da taki te yo démasquer a sama, te i sabi sama na a sama, efi i wani pasa kon, bika u de ala gi na ti, sama di wani kon tyai wan idee kon, tyai kon. Te i démasquer a sama, we taki, taki kon meke a go a info kon, i sabi, u tyai en go moo faawe. Wi Lutu Media be de ya so anga u, u á de ya so moo. Many thanks, sisa, u pasa wan bun neti. Enke fa mi, san mi o taigi u, da taki u á koli useefi, i sabi, a du, i be du e libi ya so. Sama di sabi i sani, sabi i sani, sama di á sabi i sani, á sabi i sani. Efi i e poti i libi na réseaux sociaux gi sama fu a luku, ne a taki baka, na den taki a sani di a man ati. En u wani taigi u wan sani, ete wan leisi, mi e taki wan sani. Suku bali nen a wan sani. Du wan sani fu bali nen a tu sani. Te i e suku bali nen, te bali nen sani o miti i, i mu assumer fu san i e du fu bali nen. Meke u du san u lobi fu go anga fesi, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Mi, fa u e kon ya so, fa u e, leke mi si taki a ná mi fu Flex ede u e kon ya so, a fu Wi Lutu ede u e kon ya so. A wan wooko mi e du. A wan wooko mi e du, en fa u e kon tyai a power kon gi u, gaantangi fu u, e bigi gi u fu, bika ete wan leisi, a wi na a taanga fu Wi Lutu. A foluku, neen na a taanga, u man ná de neks. Wi di e wooko ya so, wi á de neks. Bika a kan taki tamaa wan sani pasa anga mi, mi á man moo kon, a moo, taa sama o teke a peesi wooko, i sabi. Ma wi, neen na a taanga, da taki na meke u libi makandaa anga useefi, join useefi. Te u man, u á taki fi i join ala sama, i ná obligé fu join ala sama. Efi i á wani join wan sama, i ná e join en. Ma wan sama di i á man join tu, ná booko en fu a saka go a ondoo. A wisi den e kai a sani na ape, i sabi. Efi i á man join wan sama fu a go anga fesi, no go taki négatif, no go du négatif sani. A sani di a wisi den e kai en, bika i á wani yeepi a sama so, fika a sama, meke a meke moiti fu a goo gwe. En te wan sama e goo gwe, i á mu dyalusu anga en, i á mu hati en, da taki i abi fi i ten, yo kisi fi i ten, du wan sani fi i kisi fi i ten, ná go kii sama, ná du ogii. Ma meke fi i moiti taanga taanga. Wan Gadu de, wan Gadu de, di e luku i te i opo mamanten, te i meke ala moiti, ala san i e du. A leti se wan Gadu de, te i du ogii, te i denki, winsi i e du bun, ma i denki ogii a ini i ede tu, Gadu e si. Dati wani taki ala sani Gadu e si. Á mu pee anga Gadu, wan Gadu e libi fu tuu. Meke u lobi useefi, libi a ini makandii. Piisii anga yu. Efu wan sama á wani anga i, ná wani anga en. Sama di wani anga i, na i wani anga en. Ya, u á man wani anga ala sama, ma sama di lobi i, wani libi anga i, libi a lobi go miti en baka. Sama di á wani, na i poti en a se. Alikiman fu Lutu Media, many thanks, a wi na a taanga fu Lutu Media. A wi, sondee wi, wi á de neks. Bye bye, swai swai. Ei, systeem e fok, fok wan meti anga systeem ya. Den e like mi tatu, ma na mi fok a hii game ya. Den e kreki gi a drie pointer, ma na basket. Ma a fan fu mi seefi, u á be sabi. Wan biifi go a kopi, taa man di a start, taa man di a kopi. Gadu a meti ofu a man, akisi wan man di go a kopi. Already. Pogo tap tapi, no gi taa melody. Den gi a ken ai singi, u gi mi taa melosi. Sensi te den losi bon, mi na a paa melosi. Ma se pata fi mostra, ta di a taa selosi. A omen taa man be gudu di kon skeer baka. A omen yut di be skeer di kon dre pasa. Lai pasa tin di a ta di skeer di yor pata. Ala sani full te moni de fu te skeer baka. Kande fu taa man be saka. Bosa be o de ya. Tyai u doo, bika san gi wan nyun man, mi a fu wan te den be taki man de ya. Ala sani kon diipu, kon schaars man de ya. Hey, den yut di e opo kon smart, lai anga punchline. Kansa den gi amateur, disi a full time, den e bel fu kombi, poku lai, disi a new style. A den e kai fu go chill, ma na yu pai, next night kon fosi en ten. Ala man gi en ten, e si wan yut man e dai, na go leni en ten. Yo lo i si di du fu a man yut, a Gadu seti en gi en. I fosi be de a du fu a man ten, a Gadu seti en gi en. Time is money, okay, den anga wan meti ofu a man, next night go losi en, wan gi fi fake losi en, wan ti fi gwe, ochi en. A libi a fan kosi a so a de, a ya so. Eya son teke. Ala dei mi e entertain, mi na a ten flasi. Portu lai a ini mi ede, mi e du a sem sani. Ala wooko a go wan basi, mi na a sem sani. A ini ala fela mi e dede, puna a sem sani. Now na smile fu mi wesi, san yo wan si mi eke. Sabo mi en tune mi abi, ladies wan si mi ete. Taki fu wan si mi epe, yo sai law gi mi ete. Eiga airport, ya frentya, ei, wai gi fefe. A start ya opo gol, lai bal. Ey, Anik, yo, ala man gi brandkas, ala man na moniman, di shit tai das, ye roki merk, big up di man anga den dai das. Ey, stara wan lifestyle, a wreed mai du drive by. Ye o kabusi ti verdien, ik a pai nai, panga fake locks ma beri, no ala mai try, we mi Air Force a bedi, no ala mai bai. Na moni mi suku, a na bali ne, artist e young boss, young boss, ala dei, so so kai ne, pai sabi mi pai de, mi wai dun sa mi a kai de, tumsi